大方广佛华严经80卷版。大周新译大方广佛华严经序，天册金轮圣神皇帝制。盖闻造化权舆之首，天道未分；龟龙系象之初，人文始著。虽18000岁，同临有截之区；72君，讵识无边之义。由是人迷四忍，轮回于六趣之中；家缠五盖，没溺于三涂之下。及夫鹫岩西峙，象驾东驱，慧日法王，超四大而高视，中天调御，越十地以居尊，包括铁围，延促沙劫。其为体也，则不生不灭；其为相也，则无去无来。念处正勤，37品为其行；慈悲喜舍，四无量法运其心。方便之力难思，圆对之机多绪。混大空而为量，岂算数之能穷？入纤芥之微区，匪名言之可述。无得而称者，其唯大觉欤！朕曩劫植因，叨承佛记。金仙降旨，大云之偈先彰；玉扆披祥，宝雨之文后及。加以积善余庆，俯集微躬，遂得地平天成，河清海晏。殊祯绝瑞，既日至而月书；贝牒灵文，亦时臻而岁洽。逾海越漠，献之礼备焉；架险航深，重译之辞罄矣。大方广佛华严经者，斯乃诸佛之密藏，如来之性海。视之者莫识其指归，挹之者罕测其涯际。有学无学，志绝窥觎；二乘三乘，宁希听受。最胜种智，庄严之既隆；普贤文殊，愿行之因斯满。一句之内，包法界之无边；一毫之中，置刹土而非隘。摩竭陀国，肇兴妙会之缘；普光法堂，爰敷寂灭之理。缅惟奥义，译在晋朝；时逾六代，年将400。然一部之典，才获3万余言，唯启半珠，未窥全宝。朕闻其梵本，先在于阗国中，遣使奉迎，近方至此。既睹百千之妙颂，乃披10万之正文。粤以证圣元年，岁次乙未，月旅沽洗，朔惟戊申，以其14日辛酉，于大遍空寺，亲受笔削，敬译斯经。遂得甘露流津，预梦庚申之夕；膏雨洒润，后覃壬戌之辰。式开实相之门，还符一味之泽。以圣历2年，岁次己亥，10月壬午朔，8日己丑，缮写毕功。添性海之波澜，廓法界之疆域。大乘顿教，普被于无穷；方广真筌，遐该于有识。岂谓后500岁，忽奉金口之言；娑婆境中，俄启珠函之秘。所冀：阐扬沙界，宣畅尘区；并两曜而长悬，弥十方而永布。一窥宝偈，庆溢心灵；三复幽宗，喜盈身意。虽则无说无示，理符不二之门；然因言显言，方阐大千之义。辄申鄙作，爰题序云。大方广佛华严经卷第1。于阗国三藏实叉难陀奉制译。世主妙严品第1之1。如是我闻：一时，佛在摩竭提国阿兰若法菩提场中，始成正觉。其地坚固，金刚所成；上妙宝轮，及众宝华、清净摩尼，以为严饰；诸色相海，无边显现；摩尼为幢，常放光明，恒出妙音；众宝罗网，妙香华缨，周匝垂布；摩尼宝王，变现自在，雨无尽宝及众妙华，分散于地；宝树行列，枝叶光茂。佛神力故，令此道场一切庄严于中影现。其菩提树高显殊特：金刚为身，璃为干；众杂妙宝以为枝条；宝叶扶，垂荫如云；宝华杂色，分枝布影。复以摩尼而为其果，含辉发焰，与华间列。其树周圆，咸放光明，于光明中雨摩尼宝。摩尼宝内，有诸菩萨，其众如云，俱时出现。又以如来威神力故，其菩提树恒出妙音，说种种法，无有尽极。如来所处宫殿楼阁，广博严丽，充遍十方，众色摩尼之所集成，种种宝华以为庄校；诸庄严具，流光如云，从宫殿间萃影成幢。无边菩萨，道场众会，咸集其所，以能出现诸佛光明不思议音。摩尼宝王而为其网，如来自在神通之力，所有境界，皆从中出；一切众生居处屋宅，皆于此中现其影像。又以诸佛神力所加，一念之间，悉包法界。其师子座，高广妙好：摩尼为台，莲华为网，清净妙宝以为其轮，众色杂华而作璎珞。堂榭楼阁，阶砌户牖，凡诸物像，备体庄严。宝树枝果，周回间列。摩尼光云，互相照耀。十方诸佛，化现珠玉，一切菩萨髻中妙宝，悉放光明而来莹烛。复以诸佛威神所持，演说如来广大境界，妙音遐畅，无处不及。尔时世尊处于此座，于一切法成最正觉，智入三世，悉皆平等，其身充满一切世间，其音普顺十方国土。譬如虚空具含众像，于诸境界无所分别；又如虚空普遍一切，于诸国土平等随入。身恒遍坐一切道场，菩萨众中威光赫奕，如日轮出，照明世界。三世所行，众福大海，悉已清净，而恒示生诸佛国土。无边色相，圆满光明，遍周法界，等无差别。演一切法，如布大云。一一毛端，悉能容受一切世界而无障碍，各现无量神通之力，教化调伏一切众生。身遍十方而无来往，智入诸相，了法空寂。三世诸佛所有神变，于光明中靡不咸。一切佛土不思议劫所有庄严，悉令显现。有10佛世界微尘数菩萨摩诃萨所共围绕，其名曰：普贤菩萨摩诃萨、普德最胜灯光照菩萨摩诃萨、普光师子幢菩萨摩诃萨、普宝焰妙光菩萨摩诃萨、普音功德海幢菩萨摩诃萨、普智光照如来境菩萨摩诃萨、普宝髻华幢菩萨摩诃萨、普觉悦意声菩萨摩诃萨、普清净无尽福光菩萨摩诃萨、普光明相菩萨摩诃萨、海月光大明菩萨摩诃萨、云音海光无垢藏菩萨摩诃萨、功德宝髻智生菩萨摩诃萨、功德自在王大光菩萨摩诃萨、善勇猛莲华髻菩萨摩诃萨、普智云日幢菩萨摩诃萨、大精进金刚菩萨摩诃萨、香焰光幢菩萨摩诃萨、大明德深美音菩萨摩诃萨、大福光智生菩萨摩诃萨，如是等而为上首，有10佛世界微尘数。此诸菩萨，往昔皆与毗卢遮那如来共集善根，修菩萨行，皆从如来善根海生。诸波罗蜜，悉已圆满，慧眼明彻，等观三世，于诸三昧，具足清净，辩才如海，广大无尽，具佛功德，尊严可敬，知众生根，如应化伏，入法界藏，智无差别，证佛解脱，甚深广大，能随方便入于一地，而以一切愿海所持，恒与智俱，尽未来际。能达诸佛希有广大秘密之境，善知一切佛平等法，已践如来普光明地，入于无量三昧海门，于一切处，皆随现身，世法所行，悉同其事，总持广大，集众法海，辩才善巧，转不退轮，一切如来功德大海，咸入其身，一切诸佛所在国土，皆随愿往，已曾供养一切诸佛，无边际劫，欢喜无倦，一切如来得菩提处，常在其中，亲近不舍，恒以所得普贤愿海，令一切众生智身具足，成就如是无量功德。复有佛世界微尘数执金刚神，所谓妙色那罗延执金刚神，日轮速疾幢执金刚神，须弥华光执金刚神，清净云音执金刚神，诸根美妙执金刚神，可爱乐光明执金刚神，大树雷音执金刚神，狮子王光明执金刚神，密焰胜目执金刚神，莲华光摩尼髻执金刚神，如是等而为上首。有佛世界微尘数，皆于往昔无量劫中，恒发大愿，愿常亲近供养诸佛，随愿所行，已得圆满，到于彼岸，积集无边清净福业，于诸三昧所行之境，悉已明达，获神通力，随如来住，入不思议解脱境界，处于众会，威光特达，随诸众生所应现身，而示调伏。一切诸佛化形所在，皆随化往，一切如来所住之处，常勤守护。复有佛世界微尘数身众神，所谓华髻庄严身众神，光照十方身众神，海音调伏身众神，净华严髻身众神，无量威仪身众神，最上光严身众神，净光香云身众神，守护摄持身众神，普现摄取身众神，不动光明身众神，如是等而为上首。有佛世界微尘数，皆于往昔成就大愿，供养承事一切诸佛。复有佛世界微尘数足行神，所谓宝印手足行神，莲华光足行神，清净华髻足行神，摄诸善见足行神，妙宝星幢足行神，乐吐妙音足行神，旃檀树光足行神，莲华光明足行神，微妙光明足行神，积集妙华足行神，如是等而为上首。有佛世界微尘数，皆于过去无量劫中，亲近如来，随逐不舍。复有佛世界微尘数道场神，所谓净庄严幢道场神，须弥宝光道场神，雷音幢相道场神，雨华妙眼道场神，华缨光髻道场神、雨宝庄严道场神、勇猛香眼道场神、金刚彩云道场神、莲华光明道场神、妙光照耀道场神，如是等而为上首，有佛世界微尘数，皆于过去值无量佛，成就愿力，广兴供养。复有佛世界微尘数主城神，所谓宝光耀主城神、妙严宫殿主城神、清净喜宝主城神、离忧清净主城神、华灯焰眼主城神、焰幢明现主城神、盛福光明主城神、清净光明主城神、香髻庄严主城神、妙宝光明主城神，如是等而为上首，有佛世界微尘数，皆于无量不思议劫，严净如来所居宫殿。复有佛世界微尘数主地神，所谓普德净华主地神、坚福庄严主地神、妙华严树主地神、普散众宝主地神、净目观时主地神、妙色胜眼主地神、香毛发光主地神、悦意音声主地神、妙华旋髻主地神、金刚严体主地神，如是等而为上首，有佛世界微尘数，皆于往昔发深重愿，愿常亲近诸佛如来，同修福业。复有无量主山神，所谓宝开华主山神、华林妙髻主山神、高幢普照主山神、离尘净髻主山神、光照十方主山神、大力光明主山神、威光普胜主山神、微密光轮主山神、普眼现见主山神、金刚密眼主山神，如是等而为上首，其数无量，皆于诸法得清净眼。复有不可思议数主林神，所谓布华如云主林神、擢干舒光主林神、生芽发曜主林神、吉祥净叶主林神、垂布焰藏主林神、清净光明主林神、可意雷音主林神、光香普遍主林神、妙光回曜主林神、华果光味主林神，如是等而为上首，不思议数，皆有无量可爱光明。复有无量主药神，所谓吉祥主药神、旃檀林主药神、清净光明主药神、名称普闻主药神、毛孔光明主药神、普治清净主药神、大发吼声主药神、蔽日光幢主药神、明见十方主药神、益气明目主药神，如是等而为上首，其数无量，性皆离垢，仁慈佑物。复有无量主稼神，所谓柔软胜味主稼神、时华净光主稼神、色力勇健主稼神、增长精气主稼神、普生根果主稼神、妙严环髻主稼神、润泽净华主稼神、成就妙香主稼神、见者爱乐主稼神、离垢净光主稼神，如是等而为上首，其数无量，莫不皆得大喜成就。复有无量主河神，所谓普发迅流主河神、普洁泉主河神、离尘净眼主河神、十方遍吼主河神、救护众生主河神、无热净光主河神、普生欢喜主河神、广德胜幢主河神、光照普世主河神、海德光明主河神，如是等而为上首，有无量数，皆勤作意，利益众生。复有无量主海神，所谓出现宝光主海神、成金刚幢主海神、远尘离垢主海神、普水宫殿主海神、吉祥宝月主海神、妙华龙髻主海神、普持光味主海神、宝焰华光主海神、金刚妙髻主海神、海潮雷声主海神，如是等而为上首，其数无量，悉以如来功德大海充满其身。复有无量主水神，所谓普兴云幢主水神、海潮云音主水神、妙色轮髻主水神、善巧漩澓主水神、离垢香积主水神、福桥光音主水神、知足自在主水神、净喜善音主水神、普现威光主水神、吼音遍海主水神，如是等而为上首，其数无量，常勤救护一切众生，而为利益。复有无数主火神，所谓普光焰藏主火神、普集光幢主火神、大光普照主火神、众妙宫殿主火神、无尽光髻主火神、种种焰眼主火神、十方宫殿如须弥山主火神、威光自在主火神、光明破暗主火神、雷音电光主火神，如是等而为上首，不可称数，皆能示现种种光明，令诸众生热恼除灭。复有无量主风神，所谓无碍光明主风神、普现勇业主风神、飘击云幢主风神、净光庄严主风神、力能竭水主风神、大声遍吼主风神、树杪垂髻主风神、所行无碍主风神、种种宫殿主风神、大光普照主风神，如是等而为上首，其数无量，皆勤散灭我慢之心。复有无量主空神，所谓净光普照主空神、普游深广主空神、生吉祥风主空神、离障安住主空神、广步妙髻主空神、无碍光焰主空神、无碍胜力主空神、离垢光明主空神、深远妙音主空神、光遍十方主空神，如是等而为上首，其数无量，心皆离垢，广大明洁。复有无量主方神，所谓遍住一切主方神、普现光明主方神、光行庄严主方神、周行不碍主方神、永断迷惑主方神、普游净空主方神、大云幢音主方神、髻目无乱主方神、普观世业主方神、周遍游览主方神，如是等而为上首，其数无量，能以方便，普放光明，恒照十方，相续不绝。复有无量主夜神，所谓普德净光主夜神、喜眼观世主夜神、护世精气主夜神、寂静海音主夜神、普现吉祥主夜神、普发树华主夜神、平等护育主夜神、游戏快乐夜神、诸根常喜主夜神、出生净福主夜神，如是等而为上首，其数无量，皆勤修习，以法为乐。复有无量主昼神，所谓示现宫殿主昼神、发起慧香主昼神、乐胜庄严主昼神、香华妙光主昼神、普集妙药主昼神、乐作喜目主昼神、普现诸方主昼神、大悲光明主昼神、善根光照主昼神、妙华璎珞主昼神，如是等而为上首，其数无量，皆于妙法能生信解，恒共精勤，严饰宫殿。复有无量阿修罗王，所谓罗阿修罗王、毗摩质多罗阿修罗王、巧幻术阿修罗王、大眷属阿修罗王、大力阿修罗王、遍照阿修罗王、坚固行妙庄严阿修罗王、广大因慧阿修罗王、出现胜德阿修罗王、妙好音声阿修罗王，如是等而为上首，其数无量，悉已精勤，摧伏我慢及诸烦恼。复有不可思议数迦楼罗王，所谓大速疾力迦楼罗王、无能坏宝髻迦楼罗王、清净速疾迦楼罗王、心不退转迦楼罗王、大海处摄持力迦楼罗王、坚固净光迦楼罗王、巧严冠髻迦楼罗王、普捷示现迦楼罗王、普观海迦楼罗王、普音广目迦楼罗王，如是等而为上首，不思议数，悉已成就大方便力，善能救摄一切众生。复有无量紧那罗王，所谓善慧光明天紧那罗王、妙华幢紧那罗王、种种庄严紧那罗王、悦意吼声紧那罗王、宝树光明紧那罗王、见者欣乐紧那罗王、最胜光庄严紧那罗王、微妙华幢紧那罗王、动地力紧那罗王、摄伏恶众紧那罗王，如是等而为上首，其数无量，皆勤精进，观一切法，心恒快乐，自在游戏。复有无量摩罗伽王，所谓善慧摩罗伽王、清净威音摩罗伽王、胜慧庄严髻摩罗伽王、妙目主摩罗伽王、如灯幢为众所归摩罗伽王、最胜光明幢摩罗伽王、师子臆摩罗伽王、众妙庄严音摩罗伽王、须弥坚固摩罗伽王、可爱乐光明摩罗伽王，如是等而为上首，其数无量，皆勤修习广大方便，令诸众生永割网。复有无量夜叉王，所谓毗沙门夜叉王、自在音夜叉王、严持器仗夜叉王、大智慧夜叉王、焰眼主夜叉王、金刚眼夜叉王、勇健臂夜叉王、勇敌大军夜叉王、富资财夜叉王、力坏高山夜叉王，如是等而为上首，其数无量，皆勤守护一切众生。复有无量诸大龙王，所谓毗楼博叉龙王、娑竭罗龙王、云音妙幢龙王、焰口海光龙王、普高云幢龙王、德叉迦龙王、无边步龙王、清净色龙王、普运大声龙王、无热恼龙王，如是等而为上首，其数无量，莫不勤力兴云布雨，令诸众生热恼消灭。复有无量鸠槃荼王，所谓增长鸠槃荼王、龙主鸠槃荼王、善庄严幢鸠槃荼王、普饶益行鸠槃荼王、甚可怖畏鸠槃荼王、美目端严鸠槃荼王、高慧鸠槃荼王、勇健臂鸠槃荼王、无边净华眼鸠槃荼王、广大天面阿修罗眼鸠槃荼王，如是等而为上首，其数无量，皆勤修学无碍法门，放大光明。复有无量乾闼婆王，所谓持国乾闼婆王、树光乾闼婆王、净目乾闼婆王、华冠乾闼婆王、普音乾闼婆王、乐摇动妙目乾闼婆王、妙音师子幢乾闼婆王、普放宝光明乾闼婆王、金刚树华幢乾闼婆王、乐普现庄严乾闼婆王，如是等而为上首，其数无量，皆于大法深生信解，欢喜爱重，勤修不倦。复有无量月天子，所谓月天子、华王髻光明天子、众妙净光明天子、安乐世间心天子、树王眼光明天子、示现清净光天子、普游不动光天子、星宿王自在天子、净觉月天子、大威德光明天子，如是等而为上首，其数无量，皆勤显发众生心宝。复有无量日天子，所谓日天子、光焰眼天子、须弥光可畏敬幢天子、离垢宝庄严天子、勇猛不退转天子、妙华缨光明天子、最胜幢光明天子、宝髻普光明天子、光明眼天子、持胜德天子、普光明天子，如是等而为上首，其数无量，皆勤修习，利益众生，增其善根。复有无量三十三天王，所谓释迦因陀罗天王、普称满音天王、慈目宝髻天王、宝光幢名称天王、发生喜乐髻天王、可爱乐正念天王、须弥胜音天王、成就念天王、可爱乐净华光天王、智日眼天王、自在光明能觉悟天王，如是等而为上首，其数无量，皆勤发起一切世间广大之业。复有无量须夜摩天王，所谓善时分天王、可爱乐光明天王、无尽慧功德幢天王、善变化端严天王、总持大光明天王、不思议智慧天王、轮天王、光焰天王、光照天王、普观察大名称天王，如是等而为上首，其数无量，皆勤修习广大善根，心常喜足。复有不可思议数兜率陀天王，所谓知足天王、喜乐海髻天王、最胜功德幢天王、寂静光天王、可爱乐妙目天王、宝净月天王、最胜勇健力天王、金刚妙光明天王、星宿庄严幢天王、可爱乐庄严天王，如是等而为上首，不思议数，皆勤念持一切诸佛所有名号。复有无量化乐天王，所谓善变化天王、寂静音光明天王、变化力光明天王、庄严主天王、念光天王、最上云音天王、众妙最胜光天王、妙髻光明天王、成就喜慧天王、华光髻天王、普见十方天王，如是等而为上首，其数无量，皆勤调伏一切众生，令得解脱。复有无数他化自在天王，所谓得自在天王、妙目主天王、妙冠幢天王、勇猛慧天王、妙音句天王、妙光幢天王、寂静境界门天王、妙轮庄严幢天王、华慧自在天王、因陀罗力妙庄严光明天王，如是等而为上首，其数无量，皆勤修习自在方便广大法门。复有不可数大梵天王。所谓尸弃天王、慧光天王、善慧光明天王、普云音天王、观世言音自在天王、寂静光明眼天王、光遍十方天王、变化音天王、光明照耀眼天王、悦意海音天王，如是等而为上首，不可称数，皆具大慈，怜悯众生，舒光普照，令其快乐。复有无量光音天王，所谓可爱乐光明天王、清净妙光天王、能自在音天王、最胜念智天王、可爱乐清净妙音天王、善思惟音天王、普音遍照天王、甚深光音天王、无垢称光明天王、最胜净光天王，如是等而为上首，其数无量，皆住广大寂静喜乐无碍法。复有无量遍净天王。所谓清净名称天王、最胜见天王、寂静德天王、须弥音天王、净念眼天王、可爱乐最胜光照天王、世间自在主天王、光焰自在天王、乐思惟法变化天王、变化幢天王、星宿音妙庄严天王，如是等而为上首，其数无量，悉已安住广大法门，于诸世间勤作利益。复有无量广果天王，所谓爱乐法光明幢天王、清净庄严海天王、最胜慧光明天王、自在智慧幢天王、乐寂静天王、普智眼天王、乐旋慧天王、善种慧光明天王、无垢寂静光天王、广大清净光天王，如是等而为上首，其数无量，莫不皆以寂静之法而为宫殿，安住其中。复有无数大自在天王，所谓妙焰海天王、自在名称光天王、清净功德眼天王、可爱乐大慧天王、不动光自在天王、妙庄严眼天王、善思惟光明天王、可爱乐大智天王、普音庄严幢天王、极精进名称光天王，如是等而为上首，不可称数，皆勤观察无相之法，所行平等。大方广佛华严经卷第1。大方广佛华严经卷第2。于阗国三藏实叉难陀奉制译。世主妙严品第1之2。尔时，如来道场众海，悉已云集，无边品类，周匝遍满，形色部从，各各差别，随所来方，亲近世尊，一心瞻仰。此诸众会，已离一切烦恼心垢及其余习，摧重障山，见佛无碍。如是皆以毗卢遮那如来往昔之时，于劫海中修菩萨行，以四摄事而曾摄受；一一佛所种善根时，皆已善摄种种方便，教化成熟，令其安立一切智道；种无量善，获众大福，悉已入于方便愿海；所行之行，具足清净；于出离道，已能善出；常见于佛，分明照了；以胜解力，入于如来功德大海；得于诸佛解脱之门，游戏神通。所谓：妙焰海大自在天王，得法界虚空界寂静方便力解脱门；自在名称光天王，得普观一切法悉自在解脱门；清净功德眼天王，得知一切法不生不灭、不来不去、无功用行解脱门；可爱乐大慧天王，得现见一切法真实相智慧海解脱门；不动光自在天王，得与众生无边安乐大方便定解脱门；妙庄严眼天王，得令观寂静法灭诸暗怖解脱门；善思惟光明天王，得善入无边境界不起一切诸有思惟业解脱门；可爱乐大智天王，得普往十方说法而不动无所依解脱门；普音庄严幢天王，得入佛寂静境界普现光明解脱门；名称光善精进天王，得住自所悟处而以无边广大境界为所缘解脱门。尔时，妙焰海天王，承佛威力，普观一切自在天众，而说颂言：佛身普遍诸大会，充满法界无穷尽，寂灭无性不可取，为救世间而出现。如来法王出世间，能然照世妙法灯，境界无边亦无尽，此自在名之所证。佛不思议离分别，了相十方无所有，为世广开清净道，如是净眼能观见。如来智慧无边际，一切世间莫能测，永灭众生暗心，大慧入此深安住。如来功德不思议，众生见者烦恼灭，普使世间获安乐，不动自在天能见。众生暗常迷覆，如来为说寂静法，是则照世智慧灯，妙眼能知此方便。如来清净妙色身，普现十方无有比，此身无性无依处，善思惟天所观察。如来音声无限碍，堪受化者靡不闻，而佛寂然恒不动，此乐智天之解脱。寂静解脱天人主，十方无处不现前，光明照耀满世间，此无碍法严幢见。佛于无边大劫海，为众生故求菩提，种种神通化一切，名称光天悟斯法。复次，可爱乐法光明幢天王，得普观一切众生根为说法断疑解脱门；净庄严海天王，得随忆念令见佛解脱门；最胜慧光明天王，得法性平等无所依庄严身解脱门；自在智慧幢天王，得了知一切世间法一念中安立不思议庄严海解脱门；乐寂静天王，得于一毛孔现不思议佛刹无障碍解脱门；普智眼天王，得入普门观察法界解脱门；乐旋慧天王，得为一切众生种种出现无边劫常现前解脱门；善种慧光明天王，得观一切世间境界入不思议法解脱门；无垢寂静光天王，得示一切众生出要法解脱门；广大清净光天王，得观察一切应化众生令入佛法解脱门。尔时，可爱乐法光明幢天王，承佛威力，普观一切少广天、无量广天、广果天众，而说颂言：诸佛境界不思议，一切众生莫能测，普令其心生信解，广大意乐无穷尽。若有众生堪受法，佛威神力开导彼，令其恒佛现前，严海天王如是见。一切法性无所依，佛现世间亦如是，普于诸有无依处，此义胜智能观察。随诸众生心所欲，佛神通力皆能现，各各差别不思议，此智幢王解脱海。过去所有诸国土，一毛孔中皆示现，此是诸佛大神通，爱乐寂静能宣说。一切法门无尽海，同会一法道场中，如是法性佛所说，智眼能明此方便。十方所有诸国土，悉在其中而说法，佛身无去亦无来，爱乐慧旋之境界。佛观世法如光影，入彼甚深幽奥处，说诸法性常寂然，善种思惟能见此。佛善了知诸境界，随众生根雨法雨，为启难思出要门，此寂静天能悟入。世尊恒以大慈悲，利益众生而出现，等雨法雨充其器，清净光天能演说。复次，清净慧名称天王，得了达一切众生解脱道方便解脱门；最胜见天王，得随一切诸天众所乐如光影普示现解脱门；寂静德天王，得普严净一切佛境界大方便解脱门；须弥音天王，得随诸众生永流转生死海解脱门；净念眼天王，得忆念如来调伏众生行解脱门；可爱乐普照天王，得普门陀罗尼海所流出解脱门；世间自在主天王，得能令众生值佛生信藏解脱门。光焰自在天王，得能令一切众生闻法信喜而出离解脱门。乐思惟法变化天王，得入一切菩萨调伏行如虚空无边无尽解脱门。变化幢天王，得观众生无量烦恼普悲智解脱门。尔时清净慧名称天王，承佛威力，普观一切少净天、无量净天、遍净天众，而说颂言：了知法性无碍者，普现十方无量刹，说佛境界不思议，令众同归解脱海。如来处世无所依，譬如光影现众国，法性究竟无生起，此胜见王所入门。无量劫海修方便，普净十方诸国土，法界如如常不动，寂静德天之所悟。众生愚所覆障，盲暗恒居生死中，如来示以清净道，此须弥音之解脱。诸佛所行无上道，一切众生莫能测，示以种种方便门，净眼谛观能悉了。如来恒以总持门，譬如刹海微尘数，示教众生遍一切，普照天王此能入。如来出世甚难值，无量劫海时一遇，能令众生生信解，此自在天之所得。佛说法性皆无性，甚深广大不思议，普使众生生净信，光焰天王能善了。三世如来功德满，化众生界不思议，于彼思惟生庆悦，如是乐法能开演。众生没在烦恼海，愚见浊甚可怖，大师哀愍令永离，此化幢王所观境。如来恒放大光明，一一光中无量佛，各各现化众生事，此妙音天所入门。复次，可爱乐光明天王，得恒受寂静乐，而能降现消灭世间苦解脱门。清净妙光天王，得大悲心相应海一切众生喜乐藏解脱门。自在音天王，得一念中普现无边劫一切众生福德力解脱门。最胜念智天王，得普使成住坏一切世间皆悉如虚空清净解脱门。可爱乐净妙音天王，得爱乐信受一切圣人法解脱门。善思惟音天王，得能经劫住演说一切地义及方便解脱门。演庄严音天王，得一切菩萨从兜率天宫没下生时大供养方便解脱门。甚深光音天王，得观察无尽神通智慧海解脱门。广大名称天王，得一切佛功德海满足出现世间方便力解脱门。最胜净光天王，得如来往昔誓愿力发生深信爱乐藏解脱门。尔时可爱乐光明天王，承佛威力，普观一切少光天、无量光天、极光天众，而说颂言：我念如来昔所行，承事供养无边佛，如本信心清净业，以佛威神今悉见。佛身无相离众垢，恒住慈悲哀愍地，世间忧患悉使除，此是妙光之解脱。佛法广大无涯际，一切刹海于中现，如其成坏各不同，自在音天解脱力。佛神通力无与等，普现十方广大刹，悉令严净常现前，胜念解脱之方便。如诸刹海微尘数，所有如来咸敬奉，闻法离染不唐捐，此妙音天法门用。佛于无量大劫海，说地方便无伦匹，所说无边无有穷，善思音天知此义。如来神变无量门，一念现于一切处，降神成道大方便，此庄严音之解脱。威力所持能演说，及现诸佛神通事，随其根欲悉令净，此光音天解脱门。如来智慧无边际，世中无等无所著，慈心应物普现前，广大名天悟斯道。佛昔修习菩提行，供养十方一切佛，一一佛所发誓心，最胜光闻大欢喜。复次，尸弃梵王，得普住十方道场中说法而所行清净无染著解脱门；慧光梵王，得使一切众生入禅三昧住解脱门；善思慧光明梵王，得普入一切不思议法解脱门；普云音梵王，得入诸佛一切音声海解脱门；观世言音自在梵王，得能忆念菩萨教化一切众生方便解脱门；寂静光明眼梵王，得现一切世间业报相各差别解脱门；普光明梵王，得随一切众生品类差别皆现前调伏解脱门；变化音梵王，得住一切法清净相寂灭行境界解脱门；光耀眼梵王，得于一切有无所著、无边际、无依止、常勤出现解脱门；悦意海音梵王，得常思惟观察无尽法解脱门。尔时，尸弃大梵王承佛神力，普观一切梵身天、梵辅天、梵众天、大梵天众，而说颂言：佛身清净常寂灭，光明照耀遍世间，无相无行无影像，譬如空云如是见。佛身如是定境界，一切众生莫能测，示彼难思方便门，此慧光王之所悟。佛刹微尘法门海，一言演说尽无余，如是劫海演不穷，善思慧光之解脱。诸佛圆音等世间，众生随类各得解，而于音声不分别，普音梵天如是悟。三世所有诸如来，趣入菩提方便行，一切皆于佛身现，自在音天之解脱。一切众生业差别，随其因感种种殊，世间如是佛皆现，寂静光天能悟入。无量法门皆自在，调伏众生遍十方，亦不于中起分别，此是普光之境界。佛身如空不可尽，无相无碍遍十方，所有应现皆如化，变化音王悟斯道。如来身相无有边，智慧音声亦如是，处世现形无所著，光耀天王入此门。法王安处妙法宫，法身光明无不照，法性无比无诸相，此海音王之解脱。复次，自在天王，得现前成熟无量众生自在藏解脱门。善目主天王，得观察一切众生乐令入圣境界乐解脱门。妙宝幢冠天王，得随诸众生种种欲解令起行解脱门。勇猛慧天王，得普摄为一切众生所说义解脱门。妙音句天王，得忆念如来广大慈增进自所行解脱门。妙光幢天王，得示现大悲门摧灭一切骄慢幢解脱门。寂静境天王，得调伏一切世间嗔害心解脱门。妙轮庄严幢天王，得十方无边佛随忆念悉来赴解脱门。华光慧天王，得随众生心念普现成正觉解脱门。因陀罗妙光天王，得普入一切世间大威力自在法解脱门。尔时，自在天王承佛威神，遍观一切自在天众，而说颂言：佛身周遍等法界，普应众生悉现前，种种教门常化诱，于法自在能开悟。世间所有种种乐，圣寂灭乐为最胜，住于广大法性中，妙眼天王观见此。如来出现遍十方，普应群心而说法，一切疑念皆除断，此妙幢冠解脱门。诸佛遍世演妙音，无量劫中所说法，能以一言咸说尽，勇猛慧大之解脱。世间所有广大慈，不及如来一毫分，佛慈如空不可尽，此妙音天之所得。一切众生慢高山，十力摧殄悉无余，此是如来大悲用，妙光幢王所行道。慧光清净满世间，若有见者除暗，令其远离诸恶道，寂静天王悟斯法。毛孔光明能演说，等众生数诸佛名，随其所乐悉得闻，此妙轮幢之解脱。如来自在不可量，法界虚空悉充满，一切众会皆明，此解脱门华慧入。无量无边大劫海，普现十方而说法，未曾见佛有去来，此主光天之所悟。复次，善化天王，得开示一切业变化力解脱门。寂静音光明天王，得舍离一切攀缘解脱门。变化力光明天王，得普灭一切众生暗心令智慧圆满解脱门。庄严主天王，得示现无边悦意声解脱门。念光天王，得了知一切佛无尽福德相解脱门。最上云音天王，得普知过去一切劫成坏次第解脱门。胜光天王，得开悟一切众生智解脱门。妙髻天王，得舒光疾满十方虚空界解脱门。喜慧天王，得一切所作无能坏精进力解脱门；华光髻天王，得知一切众生业所受报解脱门；普见十方天王，得示现不思议众生形类差别解脱门。尔时，善化天王承佛威力，普观一切善化天众，而说颂言：世间业性不思议，佛为群迷悉开示，巧说因缘真实理，一切众生差别业。种种观佛无所有，十方求觅不可得，法身示现无真实，此法寂音之所见。佛于劫海修诸行，为灭世间暗惑，是故清净最照明，此是力光心所悟。世间所有妙音声，无有能比如来音，佛以一音遍十方，入此解脱庄严主。世间所有众福力，不与如来一相等，如来福德同虚空，此念光天所观见。三世所有无量劫，如其成败种种相，佛一毛孔皆能现，最上云音所了知。十方虚空可知量，佛毛孔量不可得，如是无碍不思议，妙髻天王已能悟。佛于曩世无量劫，具修广大波罗蜜，勤行精进无厌怠，喜慧能知此法门。业性因缘不可思，佛为世间皆演说，法性本净无诸垢，此是华光之入处。汝应观佛一毛孔，一切众生悉在中，彼亦不来亦不去，此普见王之所了。复次，知足天王，得一切佛出兴世圆满教轮解脱门；喜乐海髻天王，得尽虚空界清净光明身解脱门；最胜功德幢天王，得消灭世间苦净愿海解脱门；寂静光天王，得普现身说法解脱门；善目天王，得普净一切众生界解脱门；宝月天王，得普化世间常现前无尽藏解脱门；勇健力天王，得开示一切佛正觉境界解脱门；金刚妙光天王，得坚固一切众生菩提心令不可坏解脱门；星宿幢天王，得一切佛出兴咸亲近观察调伏众生方便解脱门；妙庄严天王，得一念悉知众生心随机应现解脱门。尔时，知足天王承佛威力，普观一切知足天众，而说颂言：如来广大遍法界，于诸众生悉平等，普应群情阐妙门，令入难思清净法。佛身普现于十方，无著无碍不可取，种种色像世咸见，此喜髻天之所入。如来往昔修诸行，清净大愿深如海，一切佛法皆令满，胜德能知此方便。如来法身不思议，如影分形等法界，处处阐明一切法，寂静光天解脱门。众生业惑所缠覆，骄慢放逸心驰荡，如来为说寂静法，善目照知心喜庆。一切世间真导师，为救为归而出现，普示众生安乐处，月于此能深入。诸佛境界不思议，一切法界皆周遍，入于诸法到彼岸，勇慧见此生欢喜。若有众生堪受化，闻佛功德趣菩提，令住福海常清净，妙光于此能观察。十方刹海微尘数，一切佛所皆往集，恭敬供养听闻法，此庄严幢之所见。众生心海不思议，无住无动无依处，佛于一念皆明见，妙庄严天斯善了。复次，时分天王，得发起一切众生善根令永离忧恼解脱门。妙光天王，得普入一切境界解脱门。无尽慧功德幢天王，得灭除一切患大悲轮解脱门。善化端严天王，得了知三世一切众生心解脱门。总持光明天王，得陀罗尼门光明忆持一切法无忘失解脱门。不思议慧天王，得善入一切业自性不思议方便解脱门。轮脐天王，得转法轮成熟众生方便解脱门。光焰天王，得广大眼普观众生而往调伏解脱门。光照天王，得超出一切业障不随魔所作解脱门。普观察大名称天王，得善诱诲一切诸天众令受行心清净解脱门。尔时，时分天王承佛威力，普观一切时分天众而说颂言：佛于无量久远劫，已竭世间忧恼海，广辟离尘清净道，永耀众生智慧灯。如来法身甚广大，十方边际不可得，一切方便无限量，妙光明天智能入。生老病死忧悲苦，逼迫世间无暂歇，大师哀愍誓悉除，无尽慧光能觉了。佛如幻智无所碍，于三世法悉明达，普入众生心行中，此善化天之境界。总持边际不可得，辩才大海亦无尽，能转清净妙法轮，此是大光之解脱。业性广大无穷尽，智慧觉了善开示，一切方便不思议，如是慧天之所入。转不思议妙法轮，显示修习菩提道，永灭一切众生苦，此是轮脐方便地。如来真身本无二，应物随形满世间，众生各见在其前，此是焰天之境界。若有众生一见佛，必使净除诸业障，离诸魔业永无余，光照天王所行道。一切众会广如海，佛在其中最威耀，普雨法雨润众生，此解脱门名称入。复次，释迦因陀罗天王，得忆念三世佛出兴乃至刹成坏皆明见大欢喜解脱门。普称满音天王，得能令佛色身最清净广大世无能比解脱门。慈目宝髻天王，得慈云普覆解脱门。宝光幢名称天王，得恒见佛于一切世主前现种种形相威德身解脱门。发生喜乐髻天王，得知一切众生城邑宫殿从何福业生解脱门。端正念天王，得开示诸佛成熟众生事解脱门。高胜音天王，得知一切世间成坏劫转变相解脱门。成就念天王，得忆念当来菩萨调伏众生行解脱门。净华光天王，得了知一切诸天快乐因解脱门。智日眼天王，得开示一切诸天子受生善根无惑解脱门。自在光明天王，得开悟一切诸天众令永断种种疑解脱门。尔时，释迦因陀罗天王承佛威力，普观一切三十三天众，而说颂言：我念三世一切佛，所有境界悉平等，如其国土坏与成，以佛威神皆得见。佛身广大遍十方，妙色无比利群生，光明照耀靡不及，此道普称能观见。如来方便大慈海，往劫修行极清净，化导众生无有边，宝髻天王斯悟了。我念法王功德海，世中最上无与等，发生广大欢喜心，此宝光天之解脱。佛知众生善业海，种种胜因生大福，皆令显现无有余，此喜髻天之所见。诸佛出现于十方，普遍一切世间中，观众生心示调伏，正念天王悟斯道。如来智身广大眼，世界微尘无不见，如是普遍于十方，此云音天之解脱。一切佛子菩提行，如来悉现毛孔中，如其无量皆具足，此念天王所明见。世间所有安乐事，一切皆由佛出生，如来功德胜无等，此解脱处华王入。若念如来少功德，乃至一念心专仰，诸恶道怖悉永除，智眼于此能深悟。寂灭法中大神通，普应群心靡不周，所有疑惑皆令断，此光明王之所得。复次，日天子，得净光普照十方众生尽未来劫常为利益解脱门。光焰眼天子，得以一切随类身开悟众生令入智慧海解脱门。须弥光欢喜幢天子，得为一切众生主令勤修无边净功德解脱门。净宝月天子，得修一切苦行深心欢喜解脱门。勇猛不退转天子，得无碍光普照令一切众生益其精爽解脱门。妙华缨光明天子，得净光普照众生身令生欢喜信解海解脱门。最胜幢光明天子，得光明普照一切世间令成办种种妙功德解脱门。宝髻普光明天子，得大悲海现无边境界种种色相宝解脱门。光明眼天子，得净治一切众生眼令见法界藏解脱门。持德天子，得发生清净相续心令不失坏解脱门。普运行光明天子，得普运日宫殿照十方一切众生令成就所作业解脱门。尔时，日天子承佛威力，遍观一切日天子众而说颂言：如来广大智慧光，普照十方诸国土，一切众生咸见佛，种种调伏多方便。如来色相无有边，随其所乐悉现身，普为世间开智海，焰眼如是观于佛。佛身无等无有比，光明照耀遍十方，超过一切最无上，如是法门欢喜得。为利世间修苦行，往来诸有无量劫，光明遍净如虚空，宝月能知此方便。佛演妙音无障碍，普遍十方诸国土，以法滋味益群生，勇猛能知此方便。放光明网不思议，普净一切诸含识，悉使发生深信解，此华缨天所入门。世间所有诸光明，不及佛一毛孔光，佛光如是不思议，此胜幢光之解脱。一切诸佛法如是，悉坐菩提树王下，令非道者住于道，宝髻光明如是见。众生盲暗愚苦，佛欲令其生净眼，是故为然智慧灯，善目于此深观察。解脱方便自在尊，若有曾见一供养，悉使修行至于果，此是德天方便力。一法门中无量门，无量千劫如是说，所演法门广大义，普运光天之所了。复次，月天子，得净光普照法界摄化众生解脱门；华王髻光明天子，得观察一切众生界令普入无边法解脱门；众妙净光天子，得了知一切众生心海种种攀缘转解脱门；安乐世间心天子，得与一切众生不可思议乐令踊跃大欢喜解脱门；树王眼光明天子，得如田家作业种芽茎等随时守护令成就解脱门；出现净光天子，得慈悲救护一切众生令现见受苦受乐事解脱门；普游不动光天子，得能持清净月普现十方解脱门；星宿王自在天子，得开示一切法如幻如虚空无相无自性解脱门；净觉月天子，得普为一切众生起大业用解脱门；大威德光明天子，得普断一切疑惑解脱门。尔时，月天子承佛神力，普观一切月宫殿中诸天众会而说颂曰：佛放光明遍世间，照耀十方诸国土，演不思议广大法，永破众生惑暗。境界无边无有尽，于无量劫常开导，种种自在化群生，华髻如是观于佛。众生心海念念殊，佛智宽广悉了知，普为说法令欢喜，此妙光明之解脱。众生无有圣安乐，沉迷恶道受诸苦，如来示彼法性门，安乐思惟如是见。如来希有大慈悲，为利众生入诸有，说法劝善令成就，此目光天所了知。世尊开阐法光明，分别世间诸业性，善恶所行无失坏，净光见此生欢喜。佛为一切福所依，譬如大地持宫室，巧示离忧安隐道，不动能知此方便。智火大明周法界，现形无数等众生，普为一切开真实，星宿王天悟斯道。佛如虚空无自性，为利众生现世间，相好庄严如影像，净觉天王如是见。佛身毛孔普演音，法云覆世悉无余，听闻莫不生欢喜，如是解脱光天悟。大方广佛华严经卷第2。大方广佛华严经卷第3。于阗国三藏实叉难陀奉制译。世主妙严品第1之3。复次，持国乾闼婆王，得自在方便摄一切众生解脱门；树光乾闼婆王，得普见一切功德庄严解脱门；净目乾闼婆王，得永断一切众生忧苦出生欢喜藏解脱门；华冠乾闼婆王，得永断一切众生邪见惑解脱门；喜步普音乾闼婆王，得如云广布普荫泽一切众生解脱门；乐摇动美目乾闼婆王，得现广大妙好身令一切获安乐解脱门；妙音师子幢乾闼婆王，得普散十方一切大名称宝解脱门；普放宝光明乾闼婆王，得现一切大欢喜光明清净身解脱门；金刚树华幢乾闼婆王，得普滋荣一切树令见者欢喜解脱门；普现庄严乾闼婆王，得善入一切佛境界与众生安乐解脱门。尔时，持国乾闼婆王承佛威力，普观一切乾闼婆众而说颂言：诸佛境界无量门，一切众生莫能入，善逝如空性清净，普为世间开正道。如来一一毛孔中，功德大海皆充满，一切世间咸利乐，此树光王所能见。世间广大忧苦海，佛能消竭悉无余，如来慈愍多方便，净目于此能深解。十方刹海无有边，佛以智光咸照耀，普使涤除邪恶见，此树光王所入门。佛于往昔无量劫，修习大慈方便行，一切世间咸慰安，此道普音能悟入。佛身清净皆乐见，能生世间无尽乐，解脱因果次第成，美目于斯善开示。众生迷惑常流转，愚障盖极坚密，如来为说广大法，师子幢王能演畅。如来普现妙色身，无量差别等众生，种种方便照世间，妙音如是观于佛。大智方便无量门，佛为群生普开阐，入胜菩提真实行，此金刚幢善观察。一刹那中百千劫，佛力能现无所动，等以安乐施群生，此乐庄严之解脱。复次，增长鸠盘荼王，得灭一切怨害力解脱门；龙主鸠盘荼王，得修习无边行门海解脱门；庄严幢鸠盘荼王，得知一切众生心所乐解脱门；饶益行鸠盘荼王，得普成就清净大光明所作业解脱门；可怖畏鸠盘荼王，得开示一切众生安隐无畏道解脱门；妙庄严鸠盘荼王，得消竭一切众生爱欲海解脱门；高慧鸠盘荼王，得普现诸趣光明云解脱门；勇健臂鸠槃荼王，得普放光明灭如山重障解脱门；无边净华眼鸠槃荼王，得开示不退转大悲藏解脱门；广大面鸠槃荼王，得普现诸趣流转身解脱门。尔时，增长鸠槃荼王承佛威力，普观一切鸠槃荼众，而说颂言：成就忍力世导师，为物修行无量劫，永离世间憍慢惑，是故其身最严净。佛昔普修诸行海，教化十方无量众，种种方便利群生，此解脱门龙主得。佛以大智救众生，莫不明了知其心，种种自在而调伏，严幢见此生欢喜。神通应现如光影，法轮真实同虚空，如是处世无央劫，此饶益王之所证。众生翳常蒙惑，佛光照现安隐道，为作救护令除苦，可畏能观此法门。欲海漂沦具众苦，智光普照灭无余，既除苦已为说法，此妙庄严之所悟。佛身普应无不见，种种方便化群生，音如雷震雨法雨，如是法门高慧入。清净光明不唐发，若遇必令消重障，演佛功德无有边，勇臂能明此深理。为欲安乐诸众生，修习大悲无量劫，种种方便除众苦，如是净华之所见。神通自在不思议，其身普现遍十方，而于一切无来去，此广面王心所了。复次，毗楼博叉龙王，得消灭一切诸龙趣炽然苦解脱门；娑竭罗龙王，得一念中转自龙形示现无量众生身解脱门；云音幢龙王，得于一切诸有趣中以清净音说佛无边名号海解脱门；焰口龙王，得普现无边佛世界建立差别解脱门；云幢龙王，得开示一切众生大喜乐福德海解脱门；德叉迦龙王，得以清净救护音灭除一切怖畏解脱门；无边步龙王，得示现一切佛色身及住劫次第解脱门；清净色速疾龙王，得出生一切众生大爱乐欢喜海解脱门；普行大音龙王，得示现一切平等悦意无碍音解脱门；无热恼龙王，得以大悲普覆云灭一切世间苦解脱门。尔时，毗楼博叉龙王承佛威力，普观一切诸龙众已，即说颂言：汝观如来法常尔，一切众生咸利益，能以大慈哀愍力，拔彼畏涂沦坠者。一切众生种种别，于一毛端皆示现，神通变化满世间，娑竭如是观于佛。佛以神通无限力，广演名号等众生，随其所乐普使闻，如是云音能悟解。无量无边国土众，佛能令入一毛孔，如来安坐彼会中，此焰口龙之所见。一切众生嗔恚心，缠盖愚深若海，如来慈悯皆灭除，焰龙观此能明见。一切众生福德力，佛毛孔中皆显现，现已令归大福海，此高云幢之所观。佛身毛孔发智光，其光处处演妙音，众生闻者除忧畏，德叉迦龙悟斯道。三世一切诸如来，国土庄严劫次第，如是皆于佛身现，广步见此神通力。我观如来往昔行，供养一切诸佛海，于彼咸增喜乐心，此速疾龙之所入。佛以方便随类音，为众说法令欢喜，其音清雅众所悦，普行闻此心欣悟。众生逼迫诸有中，业惑漂转无人救，佛以大悲令解脱，无热大龙能悟此。复次，毗沙门夜叉王，得以无边方便救护恶众生解脱门。自在音夜叉王，得普观察众生方便救护解脱门。严持器仗夜叉王，得能资益一切甚羸恶众生解脱门。大智慧夜叉王，得称扬一切圣功德海解脱门。焰眼主夜叉王，得普观察一切众生大悲智解脱门。金刚眼夜叉王，得种种方便利益安乐一切众生解脱门。勇健臂夜叉王，得普入一切诸法义解脱门。勇敌大军夜叉王，得守护一切众生令住于道无空过者解脱门。富财夜叉王，得增长一切众生福德聚令恒受快乐解脱门。力坏高山夜叉王，得随顺忆念出生佛力智光明解脱门。尔时，多闻大夜叉王承佛威力，普观一切夜叉众会，而说颂言：众生罪恶深可怖，于百千劫不见佛，漂流生死受众苦，为救是等佛兴世。如来救护诸世间，悉现一切众生前，息彼畏途轮转苦，如是法门音主入。众生恶业为重障，佛示妙理令开解，譬以明灯照世间，此法严仗能观见。佛昔劫海修诸行，称赞十方一切佛，故有高远大名闻，此智慧王之所了。智慧如空无有边，法身广大不思议，是故十方皆出现，焰目于此能观察。一切趣中演妙音，说法利益诸群生，其声所暨众苦灭，入此方便金刚眼。一切甚深广大义，如来一句能演说，如是教理等世间，勇健慧王之所悟。一切众生住邪道，佛示正道不思议，普使世间成法器，此勇敌军能悟解。世间所有众福业，一切皆由佛光照，佛智慧海难测量，如是富财之解脱。忆念往劫无央数，佛于是中修十力，能令诸力皆圆满，此高幢王所了知。复次，善慧摩罗伽王，得以一切神通方便令众生集功德解脱门。净威音摩罗伽王，得使一切众生除烦恼得清凉悦乐解脱门。胜慧庄严髻摩罗伽王，得普使一切善不善思觉众生入清净法解脱门。妙目主摩罗伽王，得了达一切无所著福德自在平等相解脱门。灯幢摩罗伽王，得开示一切众生令离黑暗怖畏道解脱门。最胜光明幢摩罗伽王，得了知一切佛功德生欢喜解脱门。师子臆摩罗伽王，得勇猛力为一切众生救护主解脱门。众妙庄严音摩罗伽王，得令一切众生随忆念生无边喜乐解脱门。须弥臆摩罗伽王，得于一切所缘决定不动到彼岸满足解脱门。可爱乐光明摩罗伽王，得为一切不平等众生开示平等道解脱门。尔时，善慧威光摩罗伽王，承佛威力，普观一切摩罗伽众，而说颂言：汝观如来性清净，普现威光利群品，示甘露道使清凉，众苦永灭无所依。一切众生居有海，诸恶业惑自缠覆，示彼所行寂静法，离尘威音能善了。佛智无等叵思议，知众生心无不尽，为彼阐明清净法，如是严髻心能悟。无量诸佛现世间，普为众生作福田，福海广大深难测，妙目大王能悉见。一切众生忧畏苦，佛普现前而救护，法界虚空靡不周，此是灯幢所行境。佛一毛孔诸功德，世间共度不能了，无边无尽同虚空，如是广大光幢见。如来通达一切法，于彼法性皆明照，如须弥山不倾动，入此法门师子臆。佛于往昔广大劫，集欢喜海深无尽，是故见者靡不欣，此法严音之所入。了知法界无形相，波罗蜜海悉圆满，大光普救诸众生，山臆能知此方便。汝观如来自在力，十方降现罔不均，一切众生咸照悟，此妙光明能善入。复次，善慧光明天紧那罗王，得普生一切喜乐业解脱门。妙华幢紧那罗王，得能生无上法喜令一切受安乐解脱门。种种庄严紧那罗王，得一切功德满足广大清净信解藏解脱门。悦意吼声紧那罗王，得恒出一切悦意声令闻者离忧怖解脱门。宝树光明紧那罗王，得大悲安立一切众生令觉悟所缘解脱门。普乐见紧那罗王，得示现一切妙色身解脱门。最胜光庄严紧那罗王，得了知一切殊胜庄严果所从生业解脱门。微妙华幢紧那罗王，得善观察一切世间业所生报解脱门。动地力紧那罗王，得恒起一切利益众生事解脱门。威猛主紧那罗王，得善知一切紧那罗心巧摄御解脱门。尔时，善慧光明天紧那罗王，承佛威力，普观一切紧那罗众，而说颂言：世间所有安乐事，一切皆由见佛兴，导师利益诸众生，普作救护归依处。出生一切诸喜乐，世间咸得无有尽，能令见者不唐捐，此是华幢之所悟。佛功德海无有尽，求其边际不可得，光明普照于十方，此庄严王之解脱。如来大音常演畅，开示离忧真实法，众生闻者咸欣悦，如是吼声能信受。我观如来自在力，皆由往昔所修行，大悲救物令清净，此宝树王能悟入。如来难可得见闻，众生亿劫时乃遇，众相为严悉具足，此乐见王之所。汝观如来大智慧，普应群生心所欲，一切智道靡不宣，最胜庄严此能了。业海广大不思议，众生苦乐皆从起，如是一切能开示，此华幢王所了知。诸佛神通无间歇，十方大地恒震动，一切众生莫能知，此广大力恒明见。处于众会现神通，放大光明令觉悟，显示一切如来境，此威猛主能观察。复次，大速疾力迦楼罗王，得无著无碍眼普观察众生界解脱门。不可坏宝髻迦楼罗王，得普安住法界教化众生解脱门。清净速疾迦楼罗王，得普成就波罗蜜精进力解脱门。不退心庄严迦楼罗王，得勇猛力入如来境界解脱门。坚法净光迦楼罗王，得成就无边众生差别智解脱门。妙严冠髻迦楼罗王，得庄严佛法城解脱门。普捷示现迦楼罗王，得成就不可坏平等力解脱门。普观海迦楼罗王，得了知一切众生身而为现形解脱门。龙音大目精迦楼罗王，得普入一切众生没生行智解脱门。尔时，大速疾力迦楼罗王，承佛威力，普观一切迦楼罗众，而说颂言：佛眼广大无边际，普见十方诸国土，其中众生不可量，现大神通悉调伏。佛神通力无所碍，遍坐十方觉树下，演法如云悉充满，宝髻听闻心不逆。佛于往昔修诸行，普净广大波罗蜜，供养一切诸如来，此速疾王深信解。如来一一毛孔中，一念普现无边行，如是难思佛境界，不退庄严悉明。佛行广大不思议，一切众生莫能测，导师功德智慧海，此执持王所行处。如来无量智慧光，能灭众生惑网，一切世间咸救护，此是坚法所持说。法城广大不可穷，其门种种无数量，如来处世大开阐，此妙冠髻能明入。一切诸佛一法身，真如平等无分别，佛以此力常安住，普捷现王斯具演。佛昔诸有摄众生，普放光明遍世间，种种方便示调伏，此胜法门观海悟。佛观一切诸国土，悉依业海而安住，普雨法雨于其中，龙音解脱能如是。复次，罗阿修罗王，得现为大会尊胜主解脱门。毗摩质多罗阿修罗王，得示现无量劫解脱门。巧幻术阿修罗王，得消灭一切众生苦令清净解脱门。大眷属阿修罗王，得修一切苦行自庄严解脱门。婆稚阿修罗王，得震动十方无边境界解脱门。遍照阿修罗王，得种种方便安立一切众生解脱门。坚固行妙庄严阿修罗王，得普集不可坏善根净诸染著解脱门。广大因慧阿修罗王，得大悲力无疑惑主解脱门。现胜德阿修罗王，得普令见佛承事供养修诸善根解脱门。善音阿修罗王，得普入一切趣决定平等行解脱门。尔时，罗阿修罗王，承佛威力，普观一切阿修罗众，而说颂言：十方所有广大众，佛在其中最殊特，光明遍照等虚空，普现一切众生前。百千万劫诸佛土，一刹那中悉明现，舒光化物靡不周，如是毗摩深赞喜。如来境界无与等，种种法门常利益，众生有苦皆令灭，苦末罗王此能见。无量劫中修苦行，利益众生净世间，由是牟尼智普成，大眷属王斯见佛。无碍无等大神通，遍动十方一切刹，不使众生有惊怖，大力于此能明了。佛出于世救众生，一切智道咸开示，悉令舍苦得安乐，此义遍照所弘阐。世间所有众福海，佛力能生普令净，佛能开示解脱处，坚行庄严入此门。佛大悲身无与等，周行无碍悉令见，犹如影像现世间，因慧能宣此功德。希有无等大神通，处处现身充法界，各在菩提树下坐，此义胜德能宣说。如来往修三世行，诸趣轮回靡不经，脱众生苦无有余，此妙音王所称赞。复次，示现宫殿主昼神，得普入一切世间解脱门。发起慧香主昼神，得普观察一切众生皆利益令欢喜满足解脱门。乐胜庄严主昼神，得能放无边可爱乐法光明解脱门；华香妙光主昼神，得开发无边众生清净信解心解脱门；普集妙药主昼神，得积集庄严普光明力解脱门；乐作喜目主昼神，得普开悟一切苦乐众生皆令得法乐解脱门；观方普现主昼神，得十方法界差别身解脱门；大悲威力主昼神，得救护一切众生令安乐解脱门；善根光照主昼神，得普生喜足功德力解脱门；妙华璎珞主昼神，得声称普闻众生见者皆获益解脱门。尔时，示现宫殿主昼神，承佛威力，普观一切主昼神众而说颂言：佛智如空无有尽，光明照耀遍十方，众生心行悉了知，一切世间无不入。知诸众生心所乐，如应为说众法海，句义广大各不同，具足慧神能悉见。佛放光明照世间，见闻欢喜不唐捐，示其深广寂灭处，此乐庄严心悟解。佛雨法雨无边量，能令见者大欢喜，最胜善根从此生，如是妙光心所悟。普入法门开悟力，旷劫修治悉清净，如是皆为摄众生，此妙药神之所了。种种方便化群生，若见若闻咸受益，皆令踊跃大欢喜，妙眼昼神如是见。十力应现遍世间，十方法界悉无余，体性非无亦非有，此观方神之所入。众生流转险难中，如来哀愍出世间，悉令除灭一切苦，此解脱门悲力住。众生暗覆沦永夕，佛为说法大开晓，皆使得乐除众苦，大善光神入此门。如来福量同虚空，世间众福悉从生，凡有所作无空过，如是解脱华璎得。复次，普德净光主夜神，得寂静禅定乐大勇健解脱门；喜眼观世主夜神，得广大清净可爱乐功德相解脱门；护世精气主夜神，得普现世间调伏众生解脱门；寂静海音主夜神，得积集广大欢喜心解脱门；普现吉祥主夜神，得甚深自在悦意言音解脱门；普发树华主夜神，得光明满足广大欢喜藏解脱门；平等护育主夜神，得开悟众生令成熟善根解脱门；游戏快乐夜神，得救护众生无边慈解脱门。诸根常喜主夜神，得普现庄严大悲门解脱门；示现净福主夜神，得普使一切众生所乐满足解脱门。尔时，普德净光主夜神，承佛威力，遍观一切主夜神众而说颂言：汝等应观佛所行，广大寂静虚空相，欲海无涯悉治净，离垢端严照十方。一切世间咸乐见，无量劫海时一遇，大悲念物靡不周，此解脱门观世。导师救护诸世间，众生悉见在其前，能令诸趣皆清净，如是护世能观察。佛昔修治欢喜海，广大无边不可测，是故见者咸欣乐，此是寂音之所了。如来境界不可量，寂而能演遍十方，普使众生意清净，尸利夜神闻踊悦。佛于无福众生中，大福庄严甚威曜，示彼离尘寂灭法，普发华神悟斯道。十方普现大神通，一切众生悉调伏，种种色相皆令见，此护育神之所观。如来往昔念念中，悉净方便慈悲海，救护世间无不遍，此福乐神之解脱。众生愚痴常乱浊，其心坚毒甚可畏，如来慈愍为出兴，此灭怨神能悟喜。佛昔修行为众生，一切愿欲皆令满，由是具成功德相，此现福神之所入。复次，遍住一切主方神，得普救护力解脱门；普现光明主方神，得成辨化一切众生神通业解脱门；光行庄严主方神，得破一切暗障生喜乐大光明解脱门；周行不碍主方神，得普现一切处不唐劳解脱门；永断迷惑主方神，得示现等一切众生数名号发生功德解脱门；遍游净空主方神，得恒发妙音令听者皆欢喜解脱门；云幢大音主方神，得如龙普雨令众生欢喜解脱门；髻目无乱主方神，得示现一切众生业无差别自在力解脱门；普观世业主方神，得观察一切趣生中种种业解脱门；周遍游览主方神，得所作事皆究竟生一切众生欢喜解脱门。尔时，遍住一切主方神，承佛威力，普观一切主方神众而说颂言：如来自在出世间，教化一切诸群生，普示法门令悟入，悉使当成无上智。神通无量等众生，随其所乐示诸相，见者皆蒙出离苦，此现光神解脱力。佛于暗障众生海，为现法炬大光明，其光普照无不见，此行庄严之解脱。具足世间种种音，普转法轮无不解，众生听者烦恼灭，此遍往神之所悟。一切世间所有名，佛名等彼而出生，悉使众生离惑，此断迷神所行处。若有众生至佛前，得闻如来美妙音，莫不心生大欢喜，遍游虚空悟斯法。佛于一一刹那中，普雨无边大法雨，悉使众生烦恼灭，此云幢神所了知。一切世间诸业海，佛悉开示等无异，普使众生除业惑，此髻目神之所了。一切智地无有边，一切众生种种心，如来照见悉明了，此广大门观世入。佛于往昔修诸行，无量诸度悉圆满，大慈哀愍利众生，此遍游神之解脱。复次，净光普照主空神，得普知诸趣一切众生心解脱门；普游深广主空神，得普入法界解脱门；生吉祥风主空神，得了达无边境界身相解脱门；离障安住主空神，得能除一切众生业惑障解脱门；广步妙髻主空神，得普观察思惟广大行海解脱门；无碍光焰主空神，得大悲光普救护一切众生厄难解脱门；无碍胜力主空神，得普入一切无所著福德力解脱门；离垢光明主空神，得能令一切众生心离诸盖清净解脱门；深远妙音主空神，得普见十方智光明解脱门；光遍十方主空神，得不动本处而普现世间解脱门。尔时，净光普照主空神，承佛威力，普观一切主空神众，而说颂言：如来广大目，清净如虚空，普见诸众生，一切悉明了。佛身大光明，遍照于十方，处处现前住，普游观此道。佛身如虚空，无生无所取，无得无自性，吉祥风所见。如来无量劫，广说诸圣道，普灭众生障，圆光悟斯门。我观佛往昔，所集菩提行，悉为安世间，妙髻行斯境。一切众生界，流转生死海，佛放灭苦光，无碍神能见。清净功德藏，能为世福田，随以智开觉，力神于此悟。众生所覆，流转于险道，佛为放光明，离垢神能证。智慧无边际，悉现诸国土，光明照世间，妙音斯见佛。佛为度众生，修行遍十方，如是大愿心，普现能观察。复次，无碍光明主风神，得普入佛法及一切世间解脱门；普现勇业主风神，得无量国土佛出现咸广大供养解脱门；飘击云幢主风神，得以香风普灭一切众生病解脱门；净光庄严主风神，得普生一切众生善根令摧灭重障山解脱门；力能竭水主风神，得能破无边恶魔众解脱门；大声遍吼主风神，得永灭一切众生怖解脱门；树杪垂髻主风神，得入一切诸法实相辩才海解脱门；普行无碍主风神，得调伏一切众生方便藏解脱门；种种宫殿主风神，得入寂静禅定门灭极重愚暗解脱门；大光普照主风神，得随顺一切众生行无碍力解脱门。尔时，无碍光明主风神，承佛威力，普观一切主风神众，而说颂言：一切诸佛法甚深，无碍方便普能入，所有世间常出现，无相无形无影像。汝观如来于往昔，一念供养无边佛，如是勇猛菩提行，此普现神能悟了。如来救世不思议，所有方便无空过，悉使众生离诸苦，此云幢神之解脱。众生无福受众苦，重盖密障常迷覆，一切皆令得解脱，此净光神所了知。如来广大神通力，克殄一切魔军众，所有调伏诸方便，勇健威力能观察。佛于毛孔演妙音，其音普遍于世间，一切苦畏皆令息，此遍吼神之所了。佛于一切众刹海，不思议劫常演说，此如来地妙辩才，树杪髻神能悟解。佛于一切方便门，智入其中悉无碍，境界无边无与等，此普行神之解脱。如来境界无有边，处处方便皆令见，而身寂静无诸相，种种宫神解脱门。如来劫海修诸行，一切诸力皆成满，能随世法应众生，此普照神之所见。大方广佛华严经卷第3。大方广佛华严经卷第4。于阗国三藏实叉难陀奉制译。世主妙严品第1之4。复次，普光焰藏主火神，得悉除一切世间暗解脱门；普集光幢主火神，得能息一切众生诸惑漂流热恼苦解脱门；大光遍照主火神，得无动福力大悲藏解脱门；无尽光髻主火神，得光明照耀无边虚空界解脱门；种种焰眼主火神，得种种福庄严寂静光解脱门；十方宫殿如须弥山主火神，得能灭一切世间诸趣炽然苦解脱门；威光自在主火神，得自在开悟一切世间解脱门；光照十方主火神，得永破一切愚执着见解脱门；雷音电光主火神，得成就一切愿力大震吼解脱门。尔时，普光焰藏主火神，承佛威力，遍观一切主火神众，而说颂言：汝观如来精进力，广大亿劫不思议，为利众生现世间，所有暗障皆令灭。众生愚起诸见，烦恼如流及火然，导师方便悉灭除，普集光幢于此悟。福德如空无有尽，求其边际不可得，此佛大悲无动力，光照悟入心生喜。我观如来之所行，经于劫海无边际，如是示现神通力，众妙宫神所了知。亿劫修成不可思，求其边际莫能知，演法实相令欢喜，无尽光神所观见。十方所有广大众，一切现前瞻仰佛，寂静光明照世间，此妙焰神所能了。牟尼出现诸世间，坐于一切宫殿中，普雨无边广大法，此十方神之境界。诸佛智慧最甚深，于法自在现世间，能悉阐明真实理，威光悟此心欣庆。诸见愚为暗盖，众生迷惑常流转，佛为开阐妙法门，此照方神能悟入。愿门广大不思议，力度修治已清净，如昔愿心皆出现，此震音神之所了。复次，普兴云幢主水神，得平等利益一切众生慈解脱门；海潮云音主水神，得无边法庄严解脱门；妙色轮髻主水神，得观所应化方便普摄解脱门；善巧漩澓主水神，得普演诸佛甚深境界解脱门；离垢香积主水神，得普现清净大光明解脱门；福桥光音主水神，得清净法界无相无性解脱门；知足自在主水神，得无尽大悲海解脱门；净喜善音主水神，得于菩萨众会道场中为大欢喜藏解脱门；普现威光主水神，得以无碍广大福德力普出现解脱门；吼声遍海主水神，得观察一切众生发起如虚空调伏方便解脱门。尔时，普兴云幢主水神，承佛威力，遍观一切主水神众，而说颂言：清净慈门刹尘数，共生如来一妙相，一一诸相莫不然，是故见者无厌足。世尊往昔修行时，普诣一切如来所，种种修治无懈倦，如是方便云音入。佛于一切十方中，寂然不动无来去，应化众生悉令见，此是髻轮之所知。如来境界无边量，一切众生不能了，妙音演说遍十方，此善漩神所行处。世尊光明无有尽，充遍法界不思议，说法教化度众生，此净香神所观见。如来清净等虚空，无相无形遍十方，而令众会靡不见，此福光神善观察。佛昔修习大悲门，其心广遍等众生，是故如云现于世，此解脱门知足了。十方所有诸国土，悉见如来坐于座，朗然开悟大菩提，如是喜音之所入。如来所行无挂碍，遍往十方一切刹，处处示现大神通，普现威光已能悟。修习无边方便行，等众生界悉充满，神通妙用靡暂停，吼声遍海斯能入。复次，出现宝光主海神，得以等心施一切众生福德海众宝庄严身解脱门；不可坏金刚幢主海神，得巧方便守护一切众生善根解脱门；不杂尘垢主海神，得能竭一切众生烦恼海解脱门；恒住波浪主海神，得令一切众生离恶道解脱门；吉祥宝月主海神，得普灭大暗解脱门；妙华龙髻主海神，得灭一切诸趣苦与安乐解脱门；普持光味主海神，得净治一切众生诸见愚性解脱门；宝焰华光主海神，得出生一切宝种性菩提心解脱门；金刚妙髻主海神，得不动心功德海解脱门；海潮雷音主海神，得普入法界三昧门解脱门。尔时，出现宝光主海神，承佛威力，普观一切主海神众，而说颂言：不可思议大劫海，供养一切诸如来，普以功德施群生，是故端严最无比。一切世间皆出现，众生根欲靡不知，普为弘宣大法海，此是坚幢所欣悟。一切众生烦恼覆，流转诸趣受众苦，为其开示如来境，普水宫神入此门。佛于难思劫海中，修行诸行无有尽，永截众生惑网，宝月于此能明入。佛见众生常恐怖，流转生死大海中，示彼如来无上道，龙髻悟解生欣悦。诸佛境界不思议，法界虚空平等相，能净众生惑网，如是持味能宣说。佛眼清净不思议，一切境界悉该览，普示众生诸妙道，此是华光心所悟。魔军广大无央数，一刹那中悉摧灭，心无倾动难测量，金刚妙髻之方便。普于十方演妙音，其音法界靡不周，此是如来三昧境，海潮音神所行处。复次，普发迅流主河神，得普雨无边法雨解脱门；普洁泉涧主河神，得普现一切众生前令永离烦恼解脱门；离尘净眼主河神，得以大悲方便普涤一切众生诸惑尘垢解脱门；十方遍吼主河神，得恒出饶益众生音解脱门；普救护众生主河神，得于一切含识中恒起无恼害慈解脱门；无热净光主河神，得普示一切清凉善根解脱门；普生欢喜主河神，得修行具足施令一切众生永离悭著解脱门；广德胜幢主河神，得作一切欢喜福田解脱门；光照普世主河神，得能令一切众生杂染者清净、嗔毒者欢喜解脱门；海德光明主河神，得能令一切众生入解脱海恒受具足乐解脱门。尔时，普发迅流主河神，承佛威力，遍观一切主河神众，而说颂言：如来往昔为众生，修治法海无边行，譬如霈泽清炎暑，普灭众生烦恼热。佛昔难宣无量劫，以愿光明净世间，诸根熟者令悟道，此普洁神心所悟。大悲方便等众生，悉现其前常化诱，普使净治烦恼垢，净眼见此深欢悦。佛演妙音普使闻，众生爱乐心欢喜，悉使涤除无量苦，此遍吼神之解脱。佛昔修习菩提行，为利众生无量劫，是故光明遍世间，护神忆念生欢喜。佛昔修行为众生，种种方便令成熟，普净福海除众苦，无热见此心欣庆。施门广大无穷尽，一切众生咸利益，能令见者无悭著，此普喜神之所悟。佛昔修行实方便，成就无边功德海，能令见者靡不欣，此胜幢神心悟悦。众生有垢咸净治，一切怨害等生慈，故得光照满虚空，普世河神见欢喜。佛是福田功德海，能令一切离诸恶，乃至成就大菩提，此海光神之解脱。复次，柔软胜味主稼神，得与一切众生法滋味令成就佛身解脱门；时华净光主稼神，得能令一切众生受广大喜乐解脱门；色力勇健主稼神，得以一切圆满法门净诸境界解脱门；增益精气主稼神，得见佛大悲无量神通变化力解脱门；普生根果主稼神，得普现佛福田令下种无失坏解脱门；妙严环髻主稼神，得普发众生净信华解脱门；润泽净华主稼神，得大慈愍济诸众生令增长福德海解脱门；成就妙香主稼神，得广开示一切行法解脱门；见者爱乐主稼神，得能令法界一切众生舍离懈怠忧恼等诸恶普清净解脱门；离垢光明主稼神，得观察一切众生善根随应说法令众会欢喜满足解脱门。尔时，柔软胜味主稼神，承佛威力，遍观一切主稼神众而说颂言：如来无上功德海，普现明灯照世间，一切众生咸救护，悉与安乐无遗者。世尊功德无有边，众生闻者不唐捐，悉使离苦常欢喜，此是时华之所入。善逝诸力皆圆满，功德庄严现世间，一切众生悉调伏，此法勇力能明证。佛昔修治大悲海，其心念念等世间，是故神通无有边，增益精气能观见。佛遍世间常现前，一切方便无空过，悉净众生诸惑恼，此普生神之解脱。佛是世间大智海，放净光明无不遍，广大信解悉从生，如是严髻能明入。如来观世起慈心，为利众生而出现，示彼恬怡最胜道，此净华神之解脱。善逝所修清净行，菩提树下具宣说，如是教化满十方，此妙香神能听受。佛于一切诸世间，悉使离忧生大喜，所有根欲皆治净，可爱乐神斯悟入。如来出现于世间，普观众生心所乐，种种方便而成熟，此净光神解脱门。复次，吉祥主药神，得普观一切众生心而勤摄取解脱门；栴檀林主药神，得以光明摄众生俾见者无空过解脱门；离尘光明主药神，得能以净方便灭一切众生烦恼解脱门；名称普闻主药神，得能以大名称增长无边善根海解脱门；毛孔现光主药神，得大悲幢速赴一切病境界解脱门；破暗清净主药神，得疗治一切盲冥众生令智眼清净解脱门；普发吼声主药神，得能演佛音说诸法差别义解脱门；蔽日光幢主药神，得能作一切众生善知识令见者咸生善根解脱门；明见十方主药神，得清净大悲藏能以方便令生信解解脱门；普发威光主药神，得方便令念佛灭一切众生病解脱门。尔时，吉祥主药神承佛威力，遍观一切主药神众而说颂言：如来智慧不思议，悉知一切众生心，能以种种方便力，灭彼群迷无量苦。大雄善巧难测量，凡有所作无空过，必使众生诸苦灭，栴檀林神能悟此。汝观诸佛法如是，往昔勤修无量劫，而于诸有无所著，此离尘光所入门。佛百千劫难可遇，若有得见及闻名，必令获益无空过，此普称神之所了。如来一一毛孔中，悉放光明灭众患，世间烦恼皆令尽，此现光神所入门。一切众生所盲，惑业众苦无量别，佛悉蠲除开智照，如是破暗能观见。如来一音无限量，能开一切法门海，众生听者悉了知，此是大音之解脱。汝观佛智难思议，普现诸趣救群生，能令见者皆从化，此蔽日幢深悟了。如来大悲方便海，为利世间而出现，广开正道示众生，此见方神能了达。如来普放大光明，一切十方无不照，令随念佛生功德，此发威光解脱门。复次，布华如云主林神，得广大无边智海藏解脱门；擢干舒光主林神，得广大修治普清净解脱门；生芽发曜主林神，得增长种种净信芽解脱门；吉祥净叶主林神，得一切清净功德庄严聚解脱门；垂布焰藏主林神，得普门清净慧恒周览法界解脱门；妙庄严光主林神，得普知一切众生行海而兴布法云解脱门；可意雷声主林神，得忍受一切不可意声演清净音解脱门；香光普遍主林神，得十方普现昔所修治广大行境界解脱门；妙光回曜主林神，得以一切功德法饶益世间解脱门；华果光味主林神，得能令一切见佛出兴常敬念不忘庄严功德藏解脱门。尔时，布华如云主林神承佛威力，普观一切主林神众而说颂言：佛昔修习菩提行，福德智慧悉成满，一切诸力皆具足，放大光明出世间。悲门无量等众生，如来往昔普净治，是故于世能为益，此擢干神之所了。若有众生一见佛，必使入于深信海，普示一切如来道，此妙芽神之解脱。一毛所集诸功德，劫海宣扬不可尽，诸佛方便难思议，净叶能明此深义。我念如来于往昔，供养刹尘无量佛，一一佛所智渐明，此焰藏神之所了。一切众生诸行海，世尊一念悉了知，如是广大无碍智，妙庄严神能悟入。恒演如来寂妙音，普生无等大欢喜，随其解欲皆令悟，此是雷音所行法。如来示现大神通，十方国土皆周遍，佛昔修行悉令见，此普香光所入门。众生险诐不修德，迷惑沉流生死中，为彼阐明众智道，此妙光神之所见。佛为业障诸众生，经于亿劫时乃现，其余念念常令见，此味光神所观察。复次，宝开华主山神，得入大寂定光明解脱门。华林妙髻主山神，得修集慈善根成熟不可思议数众生解脱门。高幢普照主山神，得观察一切众生心所乐严净诸根解脱门。离尘宝髻主山神，得无边劫海勤精进无厌怠解脱门。光照十方主山神，得以无边功德光普觉悟解脱门。大力光明主山神，得能自成熟复令众生舍离愚迷行解脱门。威光普胜主山神，得拔一切苦使无有余解脱门。微密光轮主山神，得以演教法光明显示一切如来功德解脱门。普眼现见主山神，得令一切众生乃至于梦中增长善根解脱门。金刚坚固眼主山神，得出现无边大义海解脱门。尔时，开华匝地主山神，承佛威力，普观一切主山神众，而说颂言：往修胜行无有边，今获神通亦无量，法门广辟如尘数，悉使众生深悟喜。众相严身遍世间，毛孔光明悉清净，大慈方便示一切，华林妙髻悟此门。佛身普现无有边，十方世界皆充满，诸根严净见者喜，此法高幢能悟入。历劫勤修无懈倦，不染世法如虚空，种种方便化群生，悟此法门名宝髻。众生盲暗入险道，佛哀愍彼舒光照，普使世间从睡觉，威光悟此心生喜。昔在诸有广修行，供养刹尘无数佛，令众生见发大愿，此地大力能明入。见诸众生流转苦，一切业障恒缠覆，以智慧光悉灭除，此普胜神之解脱。一一毛孔出妙音，随众生心赞诸佛，悉遍十方无量劫，此是光轮所入门。佛遍十方普现前，种种方便说妙法，广益众生诸行海，此现见神之所悟。法门如海无边量，一音为说悉令解，一切劫中演不穷，入此方便金刚目。复次，普德净华主地神，得以慈悲心念念普观一切众生解脱门。坚福庄严主地神，得普现一切众生福德力解脱门。妙华严树主地神，得普入诸法出生一切佛刹庄严解脱门。普散众宝主地神，得修习种种诸三昧令众生除障垢解脱门。净目观时主地神，得令一切众生常游戏快乐解脱门。金色妙眼主地神，得示现一切清净身调伏众生解脱门。香毛发光主地神，得了知一切佛功德海大威力解脱门。寂音悦意主地神，得普摄持一切众生言音海解脱门。妙华旋髻主地神，得充满佛刹离垢性解脱门。金刚普持主地神，得一切佛法轮所摄持普出现解脱门。尔时，普德净华主地神，承佛威力，普观一切主地神众而说颂言：如来往昔念念中，大慈悲门不可说，如是修行无有已，故得坚牢不坏身。三世众生及菩萨，所有一切众福聚，悉现如来毛孔中，福严见已生欢喜。广大寂静三摩地，不生不灭无来去，严净国土示众生，此树华神之解脱。佛于往昔修诸行，为令众生消重障，普散众宝主地神，见此解脱生欢喜。如来境界无边际，念念普现于世间，净目观时主地神，见佛所行心庆悦。妙音无限不思议，普为众生灭烦恼，金色眼神能了悟，见佛无边胜功德。一切色形皆化现，十方法界悉充满，香毛发光常见佛，如是普化诸众生。妙音普遍于十方，无量劫中为众说，悦意地神心了达，从佛得闻深敬喜。佛毛孔出香焰云，随众生心遍世间，一切见者皆成熟，此是华旋所观处。坚固难坏如金刚，不可倾动逾须弥，佛身如是处世间，普持得见生欢喜。复次，宝光耀主城神，得方便利益众生解脱门。妙严宫殿主城神，得知众生根教化成熟解脱门。清净喜宝主城神，得常欢喜令一切众生受诸福德解脱门。离忧清净主城神，得救诸怖畏大悲藏解脱门。华灯焰眼主城神，得普明了大智慧解脱门。焰幢明现主城神，得普方便示现解脱门。盛福威光主城神，得普观察一切众生令修广大福德海解脱门。净光明身主城神，得开悟一切愚暗众生解脱门。宝光目主城神，得能以大光明破一切众生障碍山解脱门。尔时，宝光耀主城神，承佛威力，普观一切主城神众而说颂言：导师如是不思议，光明遍照于十方，众生现前悉见佛，教化成熟无央数。诸众生根各差别，佛悉了知无有余，妙严宫殿主城神，入此法门心庆悦。如来无量劫修行，护持往昔诸佛法，意常承奉生欢喜，妙宝城神悟此门。如来昔已能除遣，一切众生诸恐怖，而恒于彼起慈悲，此离忧神心悟喜。佛智广大无有边，譬如虚空不可量，华目城神斯悟悦，能学如来之妙慧。如来色相等众生，随其乐欲皆令见，焰幢明现心能悟，习此方便生欢喜。如来往修众福海，清净广大无边际，福德幢光于此门，观察了悟心欣庆。众生愚迷诸有中，如世生盲卒无，佛为利益兴于世，清净光神入此门。如来自在无有边，如云普遍于世间，乃至现梦令调伏，此是香幢所观见。众生暗如盲瞽，种种障盖所缠覆，佛光照彻普令开，如是宝之所入。复次，净庄严幢道场神，得出现供养佛广大庄严具誓愿力解脱门。须弥宝光道场神，得现一切众生前成就广大菩提行解脱门。雷音幢相道场神，得随一切众生心所乐令见佛于梦中为说法解脱门。雨华妙眼道场神，得能雨一切难舍众宝庄严具解脱门。清净焰形道场神，得能现妙庄严道场广化众生令成熟解脱门。华缨垂髻道场神，得随根说法令生正念解脱门。雨宝庄严道场神，得能以辩才普雨无边欢喜法解脱门。勇猛香眼道场神，得广称赞诸佛功德解脱门。金刚彩云道场神，得示现无边色相树庄严道场解脱门。莲华光明道场神，得菩提树下寂然不动而充遍十方解脱门。妙光照耀道场神，得显示如来种种力解脱门。尔时，净庄严幢道场神，承佛威力，普观一切道场神众，而说颂言：我念如来往昔时，于无量劫所修行，诸佛出兴咸供养，故获如空大功德。佛昔修行无尽施，无量刹土微尘等，须弥光照菩提神，忆念善逝心欣庆。如来色相无有穷，变化周流一切刹，乃至梦中常示现，雷幢见此生欢喜。昔行舍行无量劫，能舍难舍眼如海，如是舍行为众生，此妙眼神能悟悦。无边色相宝焰云，现菩提场遍世间，焰形清净道场神，见佛自在生欢喜。众生行海无有边，佛普弥纶雨法雨，随其根解除疑惑，华缨悟此心欢喜。无量法门差别义，辩才大海皆能入，雨宝严具道场神，于心念念恒如是。于不可说一切土，尽世言辞称赞佛，故获名誉大功德，此勇眼神能忆念。种种色相无边树，普现菩提树王下，金刚彩云悟此门，恒观道树生欢喜。十方边际不可得，佛坐道场智亦然，莲华步光净信心，入此解脱深生喜。道场一切出妙音，赞佛难思清净力，及以成就诸因行，此妙光神能听受。复次，宝印手足行神，得普雨众宝生广大欢喜解脱门；莲华光足行神，得示现佛身坐一切光色莲华座令见者欢喜解脱门；最胜华髻足行神，得一一心念中建立一切如来众会道场解脱门；摄诸善见足行神，得举足发步悉调伏无边众生解脱门；妙宝星幢足行神，得念念中化现种种莲华网光明普雨众宝出妙音声解脱门；乐吐妙音足行神，得出生无边欢喜海解脱门；旃檀树光足行神，得以香风普觉一切道场众会解脱门；莲华光明足行神，得一切毛孔放光明演微妙法音解脱门；微妙光明足行神，得其身遍出种种光明网普照耀解脱门；积集妙华足行神，得开悟一切众生令生善根海解脱门。尔时，宝印手足行神承佛神力，遍观一切足行神众，而说颂言：佛昔修行无量劫，供养一切诸如来，心恒庆悦不疲厌，喜门深大犹如海。念念神通不可量，化现莲华种种香，佛坐其上普游往，红色光神皆见。诸佛如来法如是，广大众会遍十方，普现神通不可议，最胜华神悉明瞩。十方国土一切处，于中举足若下足，悉能成就诸群生，此善见神心悟喜。如众生数普现身，此一一身充法界，悉放净光雨众宝，如是解脱星幢入。如来境界无边际，普雨法雨皆充满，众会佛生欢喜，此妙音声之所见。佛音声量等虚空，一切音声悉在中，调伏众生靡不遍，如是旃檀能听受。一切毛孔出化音，阐扬三世诸佛名，闻此音者皆欢喜，莲华光神如是见。佛身变现不思议，步步色相犹如海，随众生心悉令见，此妙光明之所得。十方普现大神通，一切众生悉开悟，众妙华神于此法，见已心生大欢喜。复次，净喜境界身众神，得忆佛往昔誓愿海解脱门；光照十方身众神，得光明普照无边世界解脱门；海音调伏身众神，得大音普觉一切众生令欢喜调伏解脱门；净华严髻身众神，得身如虚空周遍住解脱门；无量威仪身众神，得示一切众生诸佛境界解脱门；最胜光严身众神，得令一切饥乏众生色力满足解脱门；净光香云身众神，得除一切众生烦恼垢解脱门；守护摄持身众神，得转一切众生愚魔业解脱门。普遍摄化身众神，得普于一切世主宫殿中显示庄严相解脱门。不动光明身众神，得普摄一切众生皆令生清净善根解脱门。尔时，净喜境界身众神，承佛威力，普观一切身众神众，而说颂言：我忆须弥尘劫前，有佛妙光出兴世，世尊于彼如来所，发心供养一切佛。如来身放大光明，其光法界靡不充，众生遇者心调伏，此照方神之所见。如来声震十方国，一切言音悉圆满，普觉群生无有余，调伏闻此心欢庆。佛身清净恒寂灭，普现众色无诸相，如是遍住于世间，此净华神之所入。导师如是不思议，随众生心悉令见，或坐或行或时住，无量威仪所悟门。佛百千劫难逢遇，出兴利益能自在，令世悉离贫穷苦，最胜光严入斯处。如来一一齿相间，普放香灯光焰云，灭除一切众生惑，离垢云神如是见。众生染惑为重障，随逐魔径常流转，如来开示解脱道，守护执持能悟入。我观如来自在力，光布法界悉充满，处王宫殿化众生，此普现神之境界。众生迷妄具众苦，佛在其中常救摄，皆令灭惑生喜心，不动光神所观见。复次，妙色那罗延执金刚神，得见如来示现无边色相身解脱门。日轮速疾幢执金刚神，得佛身一一毛如日轮现种种光明云解脱门。须弥华光执金刚神，得化现无量身大神变解脱门。清净云音执金刚神，得无边随类音解脱门。妙臂天主执金刚神，得现为一切世间主开悟众生解脱门。可爱乐光明执金刚神，得普开示一切佛法差别门咸尽无遗解脱门。大树雷音执金刚神，得以可爱乐庄严具摄一切树神解脱门。师子王光明执金刚神，得如来广大福庄严聚皆具足明了解脱门。密焰吉祥目执金刚神，得普观察险恶众生心为现威严身解脱门。莲华摩尼髻执金刚神，得普雨一切菩萨庄严具摩尼髻解脱门。尔时，妙色那罗延执金刚神，承佛威力，普观一切执金刚神众，而说颂言：汝应观法王，法王法如是，色相无有边，普现于世间。佛身一一毛，光网不思议，譬如净日轮，普照十方国。如来神通力，法界悉周遍，一切众生前，示现无尽身。如来说法音，十方莫不闻，随诸众生类，悉令心满足。众见牟尼尊，处世宫殿中，普为诸群生，阐扬于大法。法海漩澓处，一切差别义，种种方便门，演说无穷尽。无边大方便，普应十方国，遇佛净光明，悉见如来身。供养于诸佛，亿刹微尘数，功德如虚空，一切所瞻仰。神通力平等，一切刹皆现，安坐妙道场，普现众生前。焰云普照明，种种光圆满，法界无不及，示佛所行处。大方广佛华严经卷第4。大方广佛华严经卷第5。于阗国三藏实叉难陀奉制译。世主妙严品第1之5。复次，普贤菩萨摩诃萨入不思议解脱门方便海，入如来功德海。所谓：有解脱门，名严净一切佛国土，调伏众生，令究竟出离。有解脱门，名普诣一切如来所，修具足功德境界。有解脱门，名安立一切菩萨地诸大愿海。有解脱门，名普现法界微尘数无量身。有解脱门，名演说遍一切国土不可思议数差别名。有解脱门，名一切微尘中悉现无边诸菩萨神通境界。有解脱门，名一念中现三世劫成坏事。有解脱门，名示现一切菩萨诸根海各入自境界。有解脱门，名能以神通力化现种种身遍无边法界。有解脱门，名显示一切菩萨修行法次第门入一切智广大方便。尔时，普贤菩萨摩诃萨以自功德，复承如来威神之力，普观一切众会海已，即说颂言：佛所庄严广大刹，等于一切微尘数，清净佛子悉满中，雨不思议最妙法。如于此会见佛坐，一切尘中悉如是，佛身无去亦无来，所有国土皆明现。显示菩萨所修行，无量趣地诸方便，及说难思真实理，令诸佛子入法界。出生化佛如尘数，普应群生心所欲，入深法界方便门，广大无边悉开演。如来名号等世间，十方国土悉充遍，一切方便无空过，调伏众生皆离垢。佛于一切微尘中，示现无边大神力，悉坐道场能演说，如佛往昔菩提行。三世所有广大劫，佛念念中皆示现，彼诸成坏一切事，不思议智无不了。佛子众会广无限，欲共测量诸佛地，诸佛法门无有边，能悉了知甚为难。佛如虚空无分别，等真法界无所依，化现周行靡不至，悉坐道场成正觉。佛以妙音广宣畅，一切诸地皆明了，普现一一众生前，尽与如来平等法。复次，净德妙光菩萨摩诃萨，得遍往十方菩萨众会庄严道场解脱门；普德最胜灯光照菩萨摩诃萨，得一念中现无尽成正觉门教化成熟不思议众生界解脱门；普光师子幢菩萨摩诃萨，得修习菩萨福德庄严出生一切佛国土解脱门；普宝焰妙光菩萨摩诃萨，得观察佛神通境界无迷惑解脱门；普音功德海幢菩萨摩诃萨，得于一众会道场中示现一切佛土庄严解脱门；普智光照如来境菩萨摩诃萨，得随逐如来观察甚深广大法界藏解脱门；普清净无尽福威光菩萨摩诃萨，得普入一切世间行出生菩萨无边行门解脱门；普相最胜光菩萨摩诃萨，得能于无相法界中出现一切诸佛境界解脱门。尔时，净德妙光菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切菩萨解脱门海已，即说颂言：十方所有诸国土，一刹那中悉严净，以妙音声转法轮，普遍世间无与等。如来境界无边际，一念法界悉充满，一一尘中建道场，悉证菩提起神变。世尊往昔修诸行，经于百千无量劫，一切佛刹皆庄严，出现无碍如虚空。佛神通力无限量，充满无边一切劫，假使经于无量劫，念念观察无疲厌。汝应观佛神通境，十方国土皆严净，一切于此悉现前，念念不同无量种。观佛百千无量劫，不得一毛之分限，如来无碍方便门，此光普照难思刹。如来往劫在世间，承事无边诸佛海，是故一切如川骛，咸来供养世所尊。如来出现遍十方，一一尘中无量土，其中境界皆无量，悉住无边无尽劫。佛于曩劫为众生，修习无边大悲海，随诸众生入生死，普化众会令清净。佛住真如法界藏，无相无形离诸垢，众生观见种种身，一切苦难皆消灭。复次，海月光大明菩萨摩诃萨，得出生菩萨诸地诸波罗蜜教化众生及严净一切佛国土方便解脱门；云音海光离垢藏菩萨摩诃萨，得念念中普入法界种种差别处解脱门；智生宝髻菩萨摩诃萨，得不可思议劫于一切众生前现清净大功德解脱门；功德自在王净光菩萨摩诃萨，得普见十方一切菩萨初诣道场时种种庄严解脱门。善勇猛莲华髻菩萨摩诃萨，得随诸众生根解海普为显示一切佛法解脱门。普智云日幢菩萨摩诃萨，得成就如来智永住无量劫解脱门。大精进金刚菩萨摩诃萨，得普入一切无边法印力解脱门。香焰光幢菩萨摩诃萨，得显示现在一切佛始修菩萨行乃至成就智慧聚解脱门。大明德深美音菩萨摩诃萨，得安住毗卢遮那一切大愿海解脱门。大福光智生菩萨摩诃萨，得显示如来遍法界甚深境界解脱门。尔时，海月光大明菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切菩萨众庄严海已，即说颂言：诸波罗蜜及诸地，广大难思悉圆满，无量众生尽调伏，一切佛土皆严净。如佛教化众生界，十方国土皆充满，一念心中转法轮，普应群情无不遍。佛于无量广大劫，普现一切众生前，如其往昔广修治，示彼所行清净处。我十方无有余，亦见诸佛现神通，悉坐道场成正觉，众会闻法共围绕。广大光明佛法身，能以方便现世间，普随众生心所乐，悉称其根而雨法。真如平等无相身，离垢光明净法身，智慧寂静身无量，普应十方而演法。法王诸力皆清净，智慧如空无有边，悉为开示无遗隐，普使众生同悟入。如佛往昔所修治，乃至成于一切智，今放光明遍法界，于中显现悉明了。佛以本愿现神通，一切十方无不照，如佛往昔修治行，光明网中皆演说。十方境界无有尽，无等无边各差别，佛无碍力发大光，一切国土皆明显。尔时，如来狮子之座，众宝妙华、轮台基陛及诸户牖，如是一切庄严具中，一一各出佛刹微尘数菩萨摩诃萨，其名曰：海慧自在神通王菩萨摩诃萨、雷音普震菩萨摩诃萨、众宝光明髻菩萨摩诃萨、大智日勇猛慧菩萨摩诃萨、不思议功德宝智印菩萨摩诃萨、百目莲华髻菩萨摩诃萨、金焰圆满光菩萨摩诃萨、法界普音菩萨摩诃萨、云音净月菩萨摩诃萨、善勇猛光明幢菩萨摩诃萨。如是等而为上首，有众多佛刹微尘数同时出现。此诸菩萨，各兴种种供养云，所谓：一切摩尼宝华云、一切莲华妙香云、一切宝圆满光云、无边境界香焰云、日藏摩尼轮光明云，一切悦意乐音云，无边色相一切宝灯光焰云，众宝树枝华果云，无尽宝清净光明摩尼王云，一切庄严具摩尼王云，如是等诸供养云，有佛世界微尘数。彼诸菩萨，一一皆兴如是供养云，雨于一切道场众海，相续不绝。现是云已，右绕世尊，经无量百千匝，随其方面，去佛不远，化作无量种种宝莲华狮子之座，各于其上，结跏趺坐。是诸菩萨，所行清净，广大如海，得智慧光，照普门法，随顺诸佛，所行无碍，能入一切辩才法海，得不思议解脱法门，住于如来普门之地，已得一切陀罗尼门，悉能容受一切法海，善住三世平等智地，已得深信广大喜乐，无边福聚，极善清净，虚空法界，靡不观察，十方世界，一切国土，所有佛兴，咸勤供养。尔时海慧自在神通王菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：诸佛所悟悉已知，如空无碍皆明照，光遍十方无量土，处于众会普严洁。如来功德不可量，十方法界悉充满，普坐一切树王下，诸大自在共云集。佛有如是神通力，一念现于无尽相，如来境界无有边，各随解脱能观见。如来往昔经劫海，在于诸有勤修行，种种方便化众生，令彼受行诸佛法。毗卢遮那具严好，坐莲华藏狮子座，一切众会皆清净，寂然而住同瞻仰。摩尼宝藏放光明，普发无边香焰云，无量华缨共垂布，如是座上如来坐。种种严饰吉祥门，恒放灯光宝焰云，广大炽然无不照，牟尼处上增严好。种种摩尼绮丽，妙宝莲华所垂饰，恒出妙音闻者悦，佛坐其上特明显。宝轮承座半月形，金刚为台色焰明，持髻菩萨常围绕，佛在其中最光耀。种种变化满十方，演说如来广大愿，一切影像于中现，如是座上佛安坐。尔时雷音普震菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：世尊往集菩提行，供养十方无量佛，善逝威力所加持，如来座中无不。香焰摩尼如意王，填饰妙华狮子座，种种庄严皆影现，一切众会悉明瞩。佛座普现庄严相，念念色类各差别，随诸众生解不同，各见佛坐于其上。宝枝垂布莲华网，华开涌现诸菩萨，各出微妙悦意声，称赞如来坐于座。佛功德量如虚空，一切庄严从此生，一一地中严饰事，一切众生不能了。金刚为地无能坏，广博清净极夷坦，摩尼为网垂布空，菩提树下皆周遍。其地无边色相殊，真金为末布其中，普散名华及众宝，悉以光莹如来座。地神欢喜而踊跃，刹那示现无有尽，普兴一切庄严云，恒在佛前瞻仰住。宝灯广大极炽然，香焰流光无断绝，随时示现各差别，地神以此为供养。十方一切刹土中，彼地所有诸庄严，今此道场无不现，以佛威神故能尔。尔时，众宝光明髻菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：世尊往昔修行时，见诸佛土皆圆满，如是所见地无尽，此道场中皆显现。世尊广大神通力，舒光普雨摩尼宝，如是宝藏散道场，其地周回悉严丽。如来福德神通力，摩尼妙宝普庄严，其地及以菩提树，递发光音而演说。宝灯无量从空雨，宝王间错为严饰，悉吐微妙演法音，如是地神之所现。宝地普现妙光云，宝炬焰明如电发，宝网遐张覆其上，宝枝杂布为严好。汝等普观于此地，种种妙宝所庄严，显示众生诸业海，令彼了知真法性。普遍十方一切佛，所有圆满菩提树，莫不皆现道场中，演说如来清净法。随诸众生心所乐，其地普出妙音声，如佛座上所应演，一一法门咸具说。其地恒出妙香光，光中普演清净音，若有众生堪受法，悉使得闻烦恼灭。一一庄严悉圆满，假使亿劫无能说，如来神力靡不周，是故其地皆严净。尔时，大智日勇猛慧菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：世尊凝睟处法堂，炳然照耀宫殿中，随诸众生心所乐，其身普现十方土。如来宫殿不思议，摩尼宝藏为严饰，诸庄严具咸光耀，佛坐其中特明显。摩尼为柱种种色，真金铃铎如云布，宝阶四面列成行，门闼随方咸洞启。妙华缯绮庄严帐，宝树枝条共严饰，摩尼璎珞四面垂，智海于中湛然坐。摩尼为网妙香幢，光焰灯明若云布，覆以种种庄严具，超世正知于此坐。十方普现变化云，其云演说遍世间，一切众生悉调伏，如是皆从佛宫现。摩尼为树发妙华，十方所有无能匹，三世国土庄严事，莫不于中现其影。处处皆有摩尼聚，光焰炽然无量种，门牖随方相间开，栋宇庄严极殊丽。如来宫殿不思议，清净光明具众相，一切宫殿于中现，一一皆有如来座。如来宫殿无有边，自然觉者处其中，十方一切诸众会，莫不向佛而来集。尔时，不思议功德宝智印菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：佛昔修治众福海，一切刹土微尘数，神通愿力所出生，道场严净无诸垢。如意珠王作树根，金刚摩尼以为身，宝网遐施覆其上，妙香氛氲共旋绕。树枝严饰备众宝，摩尼为干争耸擢，枝条密布如重云，佛于其下坐道场。道场广大不思议，其树周回尽弥覆，密叶繁华相庇映，华中悉结摩尼果。一切枝间发妙光，其光遍照道场中，清净炽然无有尽，以佛愿力如斯。摩尼宝藏以为华，布影腾辉若绮云，匝树垂芳无不遍，于道场中普严饰。汝观善逝道场中，莲华宝网俱清净，光焰成轮从此现，铃音铎响云间发。十方一切国土中，所有妙色庄严树，菩提树中无不现，佛于其下离众垢。道场广大福所成，树枝雨宝恒无尽，宝中出现诸菩萨，悉往十方供事佛。诸佛境界不思议，普令其树出乐音，如昔所集菩提道，众会闻音咸得见。尔时，百目莲华髻菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：一切摩尼出妙音，称扬三世诸佛名，彼佛无量神通事，此道场中皆现。众华竞发如缨布，光云流演遍十方，菩提树神持向佛，一心瞻仰为供养。摩尼光焰悉成幢，幢中炽然发妙香，其香普熏一切众，是故其处皆严洁。莲华垂布金色光，其光演佛妙声云，普荫十方诸刹土，永息众生烦恼热。菩提树王自在力，常放光明极清净，十方众会无有边，莫不影现道场中。宝枝光焰若明灯，其光演音宣大愿，如佛往昔于诸有，本所修行皆具说。树下诸神刹尘数，悉共依于此道场，各各如来道树前，念念宣扬解脱门。世尊往昔修诸行，供养一切诸如来，本所修行及名闻，摩尼宝中皆悉现。道场一切出妙音，其音广大遍十方，若有众生堪受法，莫不调伏令清净。如来往昔普修治，一切无量庄严事，十方一切菩提树，一一庄严无量种。尔时，金焰圆满光菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众海，即说颂言：佛昔修习菩提行，于诸境界解明了，处与非处净无疑，此是如来初智力。如昔等观诸法性，一切业海皆明彻，如是今于光网中，普遍十方能具演。往劫修治大方便，随众生根而化诱，普使众会心清净，故佛能成根智力。如诸众生解不同，欲乐诸行各差别，随其所应为说法，佛以智力能如是。普尽十方诸刹海，所有一切众生界，佛智平等如虚空，悉能显现毛孔中。一切处行佛尽知，一念三世毕无余，十方刹劫众生时，悉能开示令现了。禅定解脱力无边，三昧方便亦复然，佛为示现令欢喜，普使涤除烦恼暗。佛智无碍包三世，刹那悉现毛孔中，佛法国土及众生，所现皆由随念力。佛眼广大如虚空，普见法界尽无余，无碍地中无等用，彼眼无量佛能演。一切众生具诸结，所有随眠与习气，如来出现遍世间，悉以方便令除灭。尔时，法界普音菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众会海已，即说颂言：佛威神力遍十方，广大示现无分别，大菩提行波罗蜜，昔所满足皆令见。昔于众生起大悲，修行布施波罗蜜，以是其身最殊妙，能令见者生欢喜。昔在无边大劫海，修治净戒波罗蜜，故获净身遍十方，普灭世间诸重苦。往昔修行忍清净，信解真实无分别，是故色相皆圆满，普放光明照十方。往昔勤修多劫海，能转众生深重障，故能分身遍十方，悉现菩提树王下。佛久修行无量劫，禅定大海普清净，故令见者深欢喜，烦恼障垢悉除灭。如来往修诸行海，具足般若波罗蜜，是故舒光普照明，克殄一切愚暗。种种方便化众生，令所修治悉成就，一切十方皆遍往，无边际劫不休息。佛昔修行大劫海，净治诸愿波罗蜜，是故出现遍世间，尽未来际救众生。佛无量劫广修治，一切法力波罗蜜，由是能成自然力，普现十方诸国土。佛昔修治普门智，一切智性如虚空，是故得成无碍力，舒光普照十方刹。尔时，云音净月菩萨摩诃萨，承佛威力，普观一切道场众会海已，即说颂言：神通境界等虚空，十方众生靡不见，如昔修行所成地，摩尼果中咸具说。清净勤修无量劫，入于初地极欢喜，出生法界广大智，普见十方无量佛。一切法中离垢地，等众生数持净戒，已于多劫广修行，供养无边诸佛海。积集福德发光地，奢摩他藏坚固忍，法云广大悉已闻，摩尼果中如是说。焰海慧明无等地，善了境界起慈悲，一切国土平等身，如佛所治皆演畅。普藏等门难胜地，动寂相顺无违反，佛法境界悉平等，如佛所净皆能说。广大修行慧海地，一切法门咸遍了，普遍国土如虚空，树中演畅此法音。周遍法界虚空身，普照众生智慧灯，一切方便皆清净，昔所远行令具演。一切愿行所庄严，无量刹海皆清净，所有分别无能动，此无等地咸宣说。无量境界神通力，善入教法光明力，此是清净善慧地，劫海所行皆备阐。法云广大第十地，含藏一切遍虚空，诸佛境界声中演，此声是佛威神力。尔时，善勇猛光幢菩萨摩诃萨，承佛威神，观察十方，即说颂言：无量众生处会中，种种信解心清净，悉能悟入如来智，了达一切庄严境。各起净愿修诸行，悉曾供养无量佛，能见如来真实体，及以一切诸神变。或有能见佛法身，无等无碍普周遍，所有无边诸法性，悉入其身无不尽。或有见佛妙色身，无边色相光炽然，随诸众生解不同，种种变现十方中。或见无碍智慧身，三世平等如虚空，普随众生心乐转，种种差别皆令见。或有能了佛音声，普遍十方诸国土，随诸众生所应解，为出言音无障碍。或见如来种种光，种种照耀遍世间，或有于佛光明中，复见诸佛现神通。或有见佛海云光，从毛孔出色炽然，示现往昔修行道，令生深信入佛智。或见佛相福庄严，及见此福所从生，往昔修行诸度海，皆佛相中明了见。如来功德不可量，充满法界无边际，及以神通诸境界，以佛力故能宣说。尔时，华藏庄严世界海，以佛神力，其地一切六种18相震动。所谓：动、遍动、普遍动，起、遍起、普遍起，涌、遍涌、普遍涌，震、遍震、普遍震，吼、遍吼、普遍吼，击、遍击、普遍击。此诸世主，一一皆现不思议诸供养云，雨于如来道场众海。所谓：一切香华庄严云，一切摩尼妙饰云，一切宝焰华网云，无边种类摩尼宝圆光云，一切众色宝真珠藏云，一切宝栴檀香云，一切宝盖云，清净妙声摩尼王云，日光摩尼璎珞轮云，一切宝光明藏云，一切各别庄严具云，如是等诸供养云，其数无量，不可思议。此诸世主，一一皆现如是供养云，雨于如来道场众海，靡不周遍。如此世界中，一一世主，心生欢喜，如是供养，其华藏庄严世界海中，一切世界所有世主，悉亦如是而为供养。其一切世界中，悉有如来坐于道场。一一世主，各各信解，各各所缘，各各三昧方便门，各各修习助道法，各各成就，各各欢喜，各各趣入，各各悟解诸法门，各各入如来神通境界，各各入如来力境界，各各入如来解脱门。如于此华藏世界海，十方尽法界、虚空界、一切世界海中，悉亦如是。大方广佛华严经卷第5。大方广佛华严经卷第6。于阗国三藏实叉难陀奉制译。如来现相品第2。尔时诸菩萨及一切世间主，作是思惟：云何是诸佛地？云何是诸佛境界？云何是诸佛加持？云何是诸佛所行？云何是诸佛力？云何是诸佛无所畏？云何是诸佛三昧？云何是诸佛无能摄取？云何是诸佛眼？云何是诸佛耳？云何是诸佛鼻？云何是诸佛舌？云何是诸佛身？云何是诸佛意？云何是诸佛身光？云何是诸佛光明？云何是诸佛声？云何是诸佛智？唯愿世尊哀悯我等，开示演说。又十方世界海一切诸佛，皆为诸菩萨说世界海、众生海、佛海、佛波罗蜜海、佛解脱海、佛变化海、佛演说海、佛名号海、佛寿量海，及一切菩萨誓愿海、一切菩萨发趣海、一切菩萨助道海、一切菩萨乘海、一切菩萨行海、一切菩萨出离海、一切菩萨神通海、一切菩萨波罗蜜海、一切菩萨地海、一切菩萨智海。愿佛世尊亦为我等如是而说。尔时诸菩萨威神力故，于一切供养具云中，自然出音，而说颂言：无量劫中修行满，菩提树下成正觉，为度众生普现身，如云充遍尽未来。众生有疑皆使断，广大信解悉令发，无边际苦普使除，诸佛安乐咸令证。菩萨无数等刹尘，俱来此会同瞻仰，愿随其意所应受，演说妙法除疑惑。云何了知诸佛地？云何观察如来境？佛所加持无有边，愿示此法令清净。云何是佛所行处，而以智慧能明入？佛力清净广无边，为诸菩萨应开示。云何广大诸三昧？云何净治无畏法？神通力用不可量，愿随众生心乐说。诸佛法王如世主，所行自在无能制，及余一切广大法，为利益故当开演。佛眼云何无有量？耳鼻舌身亦复然。意无有量复云何？愿示能知此方便。如诸刹海众生海，法界所有安立海，及诸佛海亦无边，愿为佛子咸开畅。永出思议众度海，普入解脱方便海，所有一切法门海，此道场中愿宣说。尔时世尊知诸菩萨心之所念，即于面门众齿之间，放佛刹微尘数光明。所谓：众宝华遍照光明、出种种音庄严法界光明、垂布微妙云光明、十方佛坐道场现神变光明、一切宝焰云盖光明、充满法界无碍光明、遍庄严一切佛刹光明、建立清净金刚宝幢光明、普庄严菩萨众会道场光明、妙音称扬一切佛名号光明。如是等佛刹微尘数，一一复有佛刹微尘数光明以为眷属。其光悉具众妙宝色，普照十方各1亿佛刹微尘数世界海。彼世界海诸菩萨众，于光明中，各得见此华藏庄严世界海。以佛神力，其光于彼一切菩萨众会之前，而说颂言：无量劫中修行海，供养十方诸佛海，化度一切众生海，今成妙觉遍照尊。毛孔之中出化云，光明普照于十方，应受化者咸开觉，令趣菩提净无碍。佛昔往来诸趣中，教化成熟诸群生，神通自在无边量，一念皆令得解脱。摩尼妙宝菩提树，种种庄严悉殊特，佛于其下成正觉，放大光明普威耀。大音震吼遍十方，普为弘宣寂灭法，随诸众生心所乐，种种方便令开晓。往修诸度皆圆满，等于千刹微尘数，一切诸力悉已成，汝等应往同瞻礼。十方佛子等刹尘，悉共欢喜而来集，已雨诸云为供养，今在佛前专觐仰。如来一音无有量，能演契经深大海，普雨妙法应群心，彼两足尊宜往见。三世诸佛所有愿，菩提树下皆宣说，一刹那中悉现前，汝可速诣如来所。毗卢遮那大智海，面门舒光无不见，今待众集将演音，汝可往观闻所说。尔时，十方世界海一切众会，蒙佛光明所开觉已，各共来诣毗卢遮那如来所，亲近供养。所谓：此华藏庄严世界海东，次有世界海，名清净光莲华庄严。彼世界种中，有国土，名摩尼璎珞金刚藏，佛号法水觉虚空无边王。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名观察胜法莲华幢，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种菩萨身相云，遍满虚空而不散灭。复现10种雨一切宝莲华光明云，复现10种须弥宝云，复现10种日轮光云，复现10种宝华璎珞云，复现10种一切音乐云，复现10种末香树云，复现10种涂香烧香众色相云，复现10种一切香树云。如是等世界海微尘数诸供养云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于东方，各化作种种华光明藏狮子之座，于其座上，结跏趺坐。此华藏世界海南，次有世界海，名一切宝月光明庄严藏。彼世界种中有国土，名无边光圆满庄严，佛号普智光明德须弥王。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名普照法海慧，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种一切庄严光明藏摩尼王云，遍满虚空而不散灭。复现10种雨一切宝庄严具普照耀摩尼王云，复现10种宝焰炽然称扬佛名号摩尼王云，复现10种说一切佛法摩尼王云，复现10种众妙树庄严道场摩尼王云，复现10种宝光普照现众化佛摩尼王云，复现10种普现一切道场庄严像摩尼王云，复现10种密焰灯说诸佛境界摩尼王云，复现10种不思议佛刹宫殿像摩尼王云，复现10种普现三世佛身像摩尼王云，如是等世界海微尘数摩尼王云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于南方，各化作帝青宝阎浮檀金莲华藏狮子之座，于其座上，结跏趺坐。此华藏世界海西，次有世界海，名可爱乐宝光明。彼世界种中有国土，名出生上妙资身具，佛号香焰功德宝庄严。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名月光香焰普庄严，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种一切宝香众妙华楼阁云，遍满虚空而不散灭。复现10种无边色相众宝王楼阁云，复现10种宝灯香焰楼阁云，复现10种一切珍珠楼阁云，复现10种一切宝华楼阁云，复现10种宝璎珞庄严楼阁云，复现10种普现十方一切庄严光明藏楼阁云，复现10种众宝末间错庄严楼阁云，复现10种周遍十方一切庄严楼阁云，复现10种华门铎网楼阁云，如是等世界海微尘数楼阁云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于西方，各化作真金叶大宝藏师子之座，于其座上结跏趺坐。此华藏世界海北，次有世界海，名毗璃莲华光圆满藏。彼世界种中有国土，名优罗华庄严，佛号普智幢音王。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名师子奋迅光明，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种一切香摩尼众妙树云，遍满虚空而不散灭。复现10种密叶妙香庄严树云。复现10种化现一切无边色相树庄严树云。复现10种一切华周布庄严树云。复现10种一切宝焰圆满光庄严树云。复现10种现一切旃檀香菩萨身庄严树云。复现10种现往昔道场处不思议庄严树云。复现10种众宝衣服藏如日光明树云。复现10种普发一切悦意音声树云。如是等世界海微尘数树云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于北方，各化作摩尼灯莲华藏师子之座，于其座上结跏趺坐。此华藏世界海东北方，次有世界海，名阎浮檀金玻色幢。彼世界种中有国土，名众宝庄严，佛号一切法无畏灯。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名最胜光明灯无尽功德藏，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种无边色相宝莲华藏师子座云，遍满虚空而不散灭。复现10种摩尼王光明藏师子座云。复现10种一切庄严具种种校饰师子座云。复现10种众宝鬘灯焰藏师子座云。复现10种普雨宝璎珞师子座云。复现10种一切香华宝璎珞藏师子座云。复现10种示现一切佛座庄严摩尼王藏师子座云。复现10种户牖阶砌及诸璎珞一切庄严师子座云。复现10种一切摩尼树宝枝茎藏狮子座云，复现10种宝香间饰日光明藏狮子座云。如是等世界海微尘数狮子座云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于东北方，各化作宝莲华摩尼光幢狮子之座，于其座上，结跏趺坐。此华藏世界海东南方，次有世界海，名金庄严璃光普照。彼世界种中有国土，名清净香光明。佛号普喜深信王。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名慧灯普明，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种一切如意王摩尼帐云，遍满虚空而不散灭。复现10种帝青宝一切华庄严帐云，复现10种一切香摩尼帐云，复现10种宝焰灯帐云，复现10种示现佛神通说法摩尼王帐云，复现10种现一切衣服庄严色像摩尼帐云，复现10种一切宝华丛光明帐云，复现10种宝网铃铎音帐云，复现10种摩尼为台莲华为网帐云，复现10种现一切不思议庄严具色像帐云。如是等世界海微尘数众宝帐云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于东南方，各化作宝莲华藏狮子之座，于其座上，结跏趺坐。此华藏世界海西南方，次有世界海，名日光遍照。彼世界种中有国土，名狮子日光明。佛号普智光明音。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名普华光焰髻，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种众妙庄严宝盖云，遍满虚空而不散灭。复现10种光明庄严华盖云，复现10种无边色珍珠藏盖云，复现10种出一切菩萨悲悯音摩尼王盖云，复现10种众妙宝焰鬘盖云，复现10种妙宝严饰垂网铎盖云，复现10种摩尼树枝庄严盖云，复现10种日光普照摩尼王盖云，复现10种一切涂香烧香盖云，复现10种栴檀藏盖云，复现10种广大佛境界普光明庄严盖云。如是等世界海微尘数众宝盖云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于西南方，各化作帝青宝光焰庄严藏狮子之座，于其座上结跏趺坐。此华藏世界海西北方，次有世界海，名宝光照耀。彼世界种中有国土，名众香庄严，佛号无量功德海光明。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名无尽光摩尼王，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所。各现10种一切宝圆满光云，遍满虚空而不散灭。复现10种一切宝焰圆满光云，复现10种一切妙华圆满光云，复现10种一切化佛圆满光云，复现10种十方佛土圆满光云，复现10种佛境界雷声宝树圆满光云，复现10种一切璃宝摩尼王圆满光云，复现10种一念中现无边众生相圆满光云，复现10种演一切如来大愿音圆满光云，复现10种演化一切众生音摩尼王圆满光云。如是等世界海微尘数圆满光云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于西北方，各化作无尽光明威德藏狮子之座，于其座上结跏趺坐。此华藏世界海下方，次有世界海，名莲华香妙德藏。彼世界种中有国土，名宝狮子光明照耀，佛号法界光明。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名法界光焰慧，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所。各现10种一切摩尼藏光明云，遍满虚空而不散灭。复现10种一切香光明云，复现10种一切宝焰光明云，复现10种出一切佛说法音光明云，复现10种现一切佛土庄严光明云，复现10种一切妙华楼阁光明云，复现10种现一切劫中诸佛教化众生事光明云，复现10种一切无尽宝华光明云，复现10种一切庄严座光明云。如是等世界海微尘数光明云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于下方，各化作宝焰灯莲华藏狮子之座，于其座上结跏趺坐。此华藏世界海上方，次有世界海，名摩尼宝照耀庄严。彼世界种中有国土，名无相妙光明，佛号无碍功德光明王。于彼如来大众海中，有菩萨摩诃萨，名无碍力精进慧，与世界海微尘数诸菩萨俱，来诣佛所，各现10种无边色相宝光焰云，遍满虚空而不散灭。复现10种摩尼宝网光焰云，复现10种一切广大佛土庄严光焰云，复现10种一切妙香光焰云，复现10种一切庄严光焰云，复现10种诸佛变化光焰云，复现10种众妙树华光焰云，复现10种一切金刚光焰云，复现10种说无边菩萨行摩尼光焰云，复现10种一切珍珠灯光焰云。如是等世界海微尘数光焰云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。即于上方，各化作演佛音声光明莲华藏狮子之座，于其座上结跏趺坐。如是等10亿佛刹微尘数世界海中，有10亿佛刹微尘数菩萨摩诃萨，一一各有世界海微尘数诸菩萨众，前后围绕而来集会。是诸菩萨一一各现世界海微尘数种种庄严诸供养云，悉遍虚空而不散灭。现是云已，向佛作礼，以为供养。随所来方，各化作种种宝庄严狮子之座，于其座上结跏趺坐。如是坐已，其诸菩萨身毛孔中，一一各现10世界海微尘数一切宝种种色光明，一一光中，悉现10世界海微尘数诸菩萨，皆坐莲华藏狮子之座。此诸菩萨悉能遍入一切法界诸安立海所有微尘，彼一一尘中，皆有10佛世界微尘数诸广大刹，一一刹中，皆有三世诸佛世尊。此诸菩萨悉能遍往亲近供养，于念念中，以梦自在示现法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以示现一切诸天没生法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以说一切菩萨行法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以普震动一切刹叹佛功德神变法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以严净一切佛国土显示一切大愿海法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以普摄一切众生言辞佛音声法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以能雨一切佛法云法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以光明普照十方国土周遍法界示现神变法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以普现佛身充遍法界一切如来解脱力法门，开悟世界海微尘数众生。念念中，以普贤菩萨建立一切众会道场海法门，开悟世界海微尘数众生。如是普遍一切法界，随众生心，悉令开悟。念念中，一一国土，各令如须弥山微尘数众生堕恶道者，永离其苦。各令如须弥山微尘数众生住邪定者，入正定聚。各令如须弥山微尘数众生随其所乐，生于天上。各令如须弥山微尘数众生安住声闻、辟支佛地。各令如须弥山微尘数众生事善知识，具众福行。各令如须弥山微尘数众生发于无上菩提之心。各令如须弥山微尘数众生趣于菩萨不退转地。各令如须弥山微尘数众生得净智眼，见于如来所见一切诸平等法。各令如须弥山微尘数众生安住诸力诸愿海中，以无尽智而为方便，净诸佛国。各令如须弥山微尘数众生皆得安住毗卢遮那广大愿海，生如来家。尔时，诸菩萨光明中同时发声，说此颂言：诸光明中出妙音，普遍十方一切国，演说佛子诸功德，能入菩提之妙道。劫海修行无厌倦，令苦众生得解脱，心无下劣及劳疲，佛子善入斯方便。尽诸劫海修方便，无量无边无有余，一切法门无不入，而恒说彼性寂灭。三世诸佛所有愿，一切修治悉令尽，即以利益诸众生，而为自行清净业。一切诸佛众会中，普遍十方无不往，皆以甚深智慧海，入彼如来寂灭法。一一光明无有边，悉入难思诸国土，清净智眼普能见，是诸菩萨所行境。菩萨能住一毛端，遍动十方诸国土，不令众生有怖想，是其清净方便地。一一尘中无量身，复现种种庄严刹，一念没生普令见，获无碍意庄严者。三世所有一切劫，一刹那中悉能现，知身如幻无体相，证明法性无碍者。普贤胜行皆能入，一切众生悉乐见，佛子能住此法门，诸光明中大音吼。尔时，世尊欲令一切菩萨大众得于如来无边境界神通力故，放眉间光。此光名一切菩萨智光明，普照耀十方藏，其状犹如宝色灯云，遍照十方一切佛刹，其中国土及以众生悉令显现。又普震动诸世界网，一一尘中现无数佛。随诸众生性欲不同，普雨三世一切诸佛妙法轮云，显示如来波罗蜜海；又雨无量诸出离云，令诸众生永度生死；复雨诸佛大愿之云，显示十方诸世界中普贤菩萨道场众会。作是事已，右绕于佛，从足下入。尔时，佛前有大莲华，忽然出现。其华具有10种庄严，一切莲华所不能及。所谓：众宝间错以为其茎，摩尼宝王以为其藏，法界众宝普作其叶，诸香摩尼而作其须，阎浮檀金庄严其台，妙网覆上，光色清净，于一念中示现无边诸佛神变，普能发起一切音声，摩尼宝王影现佛身，于音声中普能演说一切菩萨所修行愿。此华生已，一念之间，于如来白毫相中，有菩萨摩诃萨，名一切法胜音，与世界海微尘数诸菩萨众，俱时而出，右绕如来，经无量匝，礼佛足已。时胜音菩萨坐莲华台，诸菩萨众坐莲华须，各于其上次第而坐。其一切法胜音菩萨，了深法界，生大欢喜，入佛所行，智无疑滞，入不可测佛法身海，往一切刹诸如来所，身诸毛孔悉现神通，念念普观一切法界，十方诸佛共与其力，令普安住一切三昧，尽未来劫常见诸佛无边法界功德海身，乃至一切三昧解脱、神通变化。即于众中，承佛威神，观察十方而说颂曰：佛身充满于法界，普现一切众生前，随缘赴感靡不周，而恒处此菩提座。如来一一毛孔中，一切刹尘诸佛坐，菩萨众会共围绕，演说普贤之胜行。如来安处菩提座，一毛示现多刹海，一一毛现悉亦然，如是普周于法界。一一刹中悉安立，一切刹土皆周遍，十方菩萨如云集，莫不咸来诣道场。一切刹土微尘数，功德光明菩萨海，普在如来众会中，乃至法界咸充遍。法界微尘诸刹土，一切众中皆出现，如是分身智境界，普贤行中能建立。一切诸佛众会中，胜智菩萨佥然坐，各各听法生欢喜，处处修行无量劫。已入普贤广大愿，各各出生众佛法，毗卢遮那法海中，修行克证如来地。普贤菩萨所开觉，一切如来同赞喜，已获诸佛大神通，法界周流无不遍。一切刹土微尘数，常现身云悉充满，普为众生放大光，各雨法雨称其心。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名观察一切胜法莲华光慧王，承佛威神，观察十方而说颂曰：如来甚深智，普入于法界，能随三世转，与世为明导。诸佛同法身，无依无差别，随诸众生意，令见佛色形。具足一切智，遍知一切法，一切国土中，一切无不现。佛身及光明，色相不思议，众生信乐者，随应悉令见。于一佛身上，化为无量佛，雷音遍众刹，演法深如海。一一毛孔中，光网遍十方，演佛妙音声，调彼难调者。如来光明中，常出深妙音，赞佛功德海，及菩萨所行。佛转正法轮，无量无有边，所说法无等，浅智不能测。一切世界中，现身成正觉，各各起神变，法界悉充满。如来一一身，现佛等众生，一切微尘刹，普现神通力。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名法喜慧光明，承佛威神，观察十方而说颂曰：佛身常显现，法界悉充满，恒演广大音，普震十方国。如来普现身，遍入于世间，随众生乐欲，显示神通力。佛随众生心，普现于其前，众生所见者，皆是佛神力。光明无有边，说法亦无量，佛子随其智，能入能观察。佛身无有生，而能示出生，法性如虚空，诸佛于中住。无住亦无去，处处皆见佛，光明靡不周，名称悉远闻。无体无住处，亦无生可得，无相亦无形，所现皆如影。佛随众生心，为兴大法云，种种方便门，示悟而调伏。一切世界中，见佛坐道场，大众所围绕，照耀十方国。一切诸佛身，皆有无尽相，示现虽无量，色相终不尽。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名香焰光普明慧，承佛威神，观察十方而说颂曰：此会诸菩萨，入佛难思地，一一皆能见，一切佛神力。智身能遍入，一切刹微尘，见身在彼中，普见于诸佛。如影现众刹，一切如来所，于彼一切中，悉现神通事。普贤诸行愿，修治已明洁，能于一切刹，普见佛神变。身住一切处，一切皆平等，智能如是行，入佛之境界。已证如来智，等照于法界，普入佛毛孔，一切诸刹海。一切佛国土，皆现神通力，示现种种身，及种种名号。能于一念顷，普现诸神变，道场成正觉，及转妙法轮。一切广大刹，亿劫不思议，菩萨三昧中，一念皆能现。一切诸佛土，一一诸菩萨，普入于佛身，无边亦无尽。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名师子奋迅慧光明，承佛威神，遍观十方而说颂曰：毗卢遮那佛，能转正法轮，法界诸国土，如云悉周遍。十方中所有，诸大世界海，佛神通愿力，处处转法轮。一切诸刹土，广大众会中，名号各不同，随应演妙法。如来大威力，普贤愿所成，一切国土中，妙音无不至。佛身等刹尘，普雨于法雨，无生无差别，现一切世间。无数诸亿劫，一切尘刹中，往昔所行事，妙音咸具演。十方尘国土，光网悉周遍，光中悉有佛，普化诸群生。佛身无差别，充满于法界，能令见色身，随机善调伏。三世一切刹，所有众导师，种种名号殊，为说皆令见。过未及现在，一切诸如来，所转妙法轮，此会皆得闻。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名法海慧功德藏，承佛威神，观察十方而说颂曰：此会诸佛子，善修众智慧，斯人已能入，如是方便门。一一国土中，普演广大音，说佛所行处，周闻十方刹。一一心念中，普观一切法，安住真如地，了达诸法海。一一佛身中，亿劫不思议，修习波罗蜜，及严净国土。一一微尘中，能证一切法，如是无所碍，周行十方国。一一佛刹中，往诣悉无余，见佛神通力，入佛所行处。诸佛广大音，法界靡不闻，菩萨能了知，善入音声海。劫海演妙音，其音等无别，智周三世者，入彼音声地。众生所有音，及佛自在声，获得音声智，一切皆能了。从地而得地，住于力地中，亿劫勤修行，所获法如是。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名慧灯普明，承佛威神，观察十方而说颂曰：一切诸如来，远离于众相，若能知是法，乃见世导师。菩萨三昧中，慧光普明了，能知一切佛，自在之体性。见佛真实体，则悟甚深法，普观于法界，随愿而受身。从于福海生，安住于智地，观察一切法，修行最胜道。一切佛刹中，一切如来所，如是遍法界，悉见真实体。十方广大刹，亿劫勤修行，能游正遍知，一切诸法海。唯一坚密身，一切尘中见，无生亦无相，普现于诸国。随诸众生心，普现于其前，种种示调伏，速令向佛道。以佛威神故，出现诸菩萨，佛力所加持，普见诸如来。一切众导师，无量威神力，开悟诸菩萨，法界悉周遍。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名华焰髻普明智，承佛威力，观察十方而说颂曰：一切国土中，普演微妙音，称扬佛功德，法界悉充满。佛以法为身，清净如虚空，所现众色形，令入此法中。若有深信喜，及为佛摄受，当知如是人，能生了佛智。诸有少智者，不能知此法，慧眼清净人，于此乃能见。以佛威神力，观察一切法，入住及出时，所见皆明了。一切诸法中，法门无有边，成就一切智，入于深法海。安住佛国土，出兴一切处，无去亦无来，诸佛法如是。一切众生海，佛身如影现，随其解差别，如是见导师。一切毛孔中，各各现神通，修行普贤愿，清净者能见。佛以一一身，处处转法轮，法界悉周遍，思议莫能及。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名威德慧无尽光，承佛威神，观察十方而说颂曰：一一佛刹中，处处坐道场，众会共围绕，魔军悉摧伏。佛身放光明，遍满于十方，随应而示现，色相非一种。一一微尘内，光明悉充满，普见十方土，种种各差别。十方诸刹海，种种无量刹，悉平坦清净，帝青宝所成。或覆或傍住，或似莲华合，或圆或四方，种种众形相。法界诸刹土，周行无所碍，一切众会中，常转妙法轮。佛身不思议，国土悉在中，于其一切处，导世演真法。所转妙法轮，法性无差别，依于一实理，演说诸法相。佛以圆满音，阐明真实理，随其解差别，现无尽法门。一切刹土中，见佛坐道场，佛身如影现，生灭不可得。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名法界普明慧，承佛威力，观察十方而说颂曰：如来微妙身，色相不思议，见者生欢喜，恭敬信乐法。佛身一切相，悉现无量佛，普入十方界，一一微尘中。十方国土海，无量无边佛，咸于念念中，各各现神通。大智诸菩萨，深入于法海，佛力所加持，能知此方便。若有已安住，普贤诸行愿，见彼众国土，一切佛神力。若人有信解，及以诸大愿，具足深智慧，通达一切法。能于诸佛身，一一而观察，色声无所碍，了达于诸境。能于诸佛身，安住智所行，速入如来地，普摄于法界。佛刹微尘数，如是诸国土，能令一念中，一一尘中现。一切诸国土，及以神通事，悉现一刹中，菩萨力如是。尔时，众中复有菩萨摩诃萨，名精进力无碍慧，承佛威神，观察十方而说颂曰：佛演一妙音，周闻十方刹，众音悉具足，法雨皆充遍。一切言辞海，一切随类音，一切佛刹中，转于净法轮。一切诸国土，悉见佛神变，听佛说法音，闻已趣菩提。法界诸国土，一一微尘中，如来解脱力，于彼普现身。法身同虚空，无碍无差别，色形如影像，种种众相现。影像无方所，如空无体性，智慧广大人，了达其平等。佛身不可取，无生无起作，应物普现前，平等如虚空。十方所有佛，尽入一毛孔，各各现神通，智眼能观见。毗卢遮那佛，愿力周法界，一切国土中，恒转无上轮。一毛现神变，一切佛同说，经于无量劫，不得其边际。如此四天下道场中，以佛神力，十方各有一亿世界海微尘数诸菩萨众而来集会。应知一切世界海，一一四天下诸道场中，悉亦如是。大方广佛华严经卷第6。大方广佛华严经卷第7。于阗国三藏实叉难陀奉制译。普贤三昧品第3。尔时，普贤菩萨摩诃萨于如来前，坐莲华藏师子之座，承佛神力，入于三昧。此三昧名一切诸佛毗卢遮那如来藏身，普入一切佛平等性，能于法界示众影像，广大无碍，同于虚空，法界海漩，靡不随入，出生一切诸三昧法，普能包纳十方法界。三世诸佛智光明海，皆从此生。十方所有诸安立海，悉能示现，含藏一切佛力解脱诸菩萨智，能令一切国土微尘，普能容受无边法界，成就一切佛功德海，显示如来诸大愿海，一切诸佛所有法轮，流通护持，使无断绝。如此世界中，普贤菩萨于世尊前入此三昧，如是尽法界、虚空界，十方三世，微细无碍，广大光明，佛眼所见，佛力能到，佛身所现一切国土，及此国土所有微尘，一一尘中有世界海微尘数佛刹，一一刹中有世界海微尘数诸佛，一一佛前有世界海微尘数普贤菩萨，皆亦入此一切诸佛毗卢遮那如来藏身三昧。尔时，一一普贤菩萨皆有十方一切诸佛而现其前，彼诸如来同声赞言：善哉，善哉，善男子！汝能入此一切诸佛毗卢遮那如来藏身菩萨三昧。佛子，此是十方一切诸佛共加于汝，以毗卢遮那如来本愿力故，亦以汝修一切诸佛行愿力故。所谓能转一切佛法轮故，开显一切如来智慧海故，普照十方诸安立海悉无余故，令一切众生净治杂染得清净故，普摄一切诸大国土无所著故，深入一切诸佛境界无障碍故，普示一切佛功德故，能入一切诸法实相增智慧故，观察一切诸法门故，了知一切众生根故，能持一切诸佛如来教文海故。尔时，十方一切诸佛即与普贤菩萨摩诃萨能入一切智性力智，与入法界无边量智，与成就一切佛境界智，与知一切世界海成坏智，与知一切众生界广大智，与住诸佛甚深解脱无差别诸三昧智，与入一切菩萨诸根海智，与知一切众生语言海转法轮辞辩智，与普入法界一切世界海身智，与得一切佛音声智。如此世界中，如来前普贤菩萨蒙诸佛与如是智，如是一切世界海及彼世界海一一尘中，所有普贤悉亦如是。何以故？证彼三昧法如是故。是时，十方诸佛各舒右手，摩普贤菩萨顶，其手皆以相好庄严，妙网光舒，香流焰发，复出诸佛种种妙音，及以自在神通之事，过现未来一切菩萨普贤愿海，一切如来清净法轮，及三世佛所有影像，皆于中现。如此世界中，普贤菩萨为十方佛所共摩顶，如是一切世界海及彼世界海，一一尘中所有普贤，悉亦如是，为十方佛之所摩顶。尔时，普贤菩萨即从是三昧而起。从此三昧而起时，即从一切世界海微尘数三昧海门起。所谓：从知三世念念无差别善巧智三昧门起，从知三世一切法界所有微尘三昧门起，从现三世一切佛刹三昧门起，从现一切众生舍宅三昧门起，从知一切众生心海三昧门起，从知一切众生各别名字三昧门起，从知十方法界处所各差别三昧门起，从知一切微尘中各有无边广大佛身云三昧门起，从演说一切法理趣海三昧门起。普贤菩萨从如是等三昧门起时，其诸菩萨一一各得世界海微尘数三昧海云、世界海微尘数陀罗尼海云、世界海微尘数诸法方便海云、世界海微尘数辩才门海云、世界海微尘数修行海云、世界海微尘数普照法界一切如来功德藏智光明海云、世界海微尘数一切如来诸力智慧无差别方便海云、世界海微尘数一切如来一一毛孔中各现众刹海云、世界海微尘数一一菩萨示现从兜率天宫没、下生、成佛、转正法轮、般涅槃等海云。如此世界中，普贤菩萨从三昧起，诸菩萨众获如是益，如是一切世界海，及彼世界海所有微尘，一一尘中，悉亦如是。尔时，十方一切世界海，以诸佛威神力及普贤菩萨三昧力故，悉皆微动。一一世界众宝庄严，及出妙音，演说诸法。复于一切如来众会道场海中，普雨10种大摩尼王云。何等为10？所谓：妙金星幢摩尼王云、光明照耀摩尼王云、宝轮垂下摩尼王云、众宝藏现菩萨像摩尼王云、称扬佛名摩尼王云、光明炽盛普照一切佛刹道场摩尼王云、光照十方种种变化摩尼王云、称赞一切菩萨功德摩尼王云、如日光炽盛摩尼王云、悦意乐音周闻十方摩尼王云。普雨如是10种大摩尼王云已，一切如来诸毛孔中咸放光明，于光明中而说颂言：普贤遍住于诸刹，坐宝莲华众所观，一切神通靡不现，无量三昧皆能入。普贤恒以种种身，法界周流悉充满，三昧神通方便力，圆音广说皆无碍。一切刹中诸佛所，种种三昧现神通，一一神通悉周遍，十方国土无遗者。如一切刹如来所，彼刹尘中悉亦然，所现三昧神通事，毗卢遮那之愿力。普贤身相如虚空，依真而住非国土，随诸众生心所欲，示现普身等一切。普贤安住诸大愿，获此无量神通力，一切佛身所有刹，悉现其形而诣彼。一切众海无有边，分身住彼亦无量，所现国土皆严净，一刹那中见多劫。普贤安住一切刹，所现神通胜无比，震动十方靡不周，令其观者悉得见。一切佛智功德力，种种大法皆成满，以诸三昧方便门，示己往昔菩提行。如是自在不思议，十方国土皆示现，为显普入诸三昧，佛光云中赞功德。尔时，一切菩萨众皆向普贤合掌瞻仰，承佛神力，同声赞言：从诸佛法而出生，亦因如来愿力起，真如平等虚空藏，汝已严净此法身。一切佛刹众会中，普贤遍住于其所，功德智海光明者，等照十方无不见。普贤广大功德海，遍往十方亲近佛，一切尘中所有刹，悉能诣彼而明现。佛子我曹常见汝，诸如来所悉亲近，住于三昧实境中，一切国土微尘劫。佛子能以普遍身，悉诣十方诸国土，众生大海咸济度，法界微尘无不入。入于法界一切尘，其身无尽无差别，譬如虚空悉周遍，演说如来广大法。一切功德光明者，如云广大力殊胜，众生海中皆往诣，说佛所行无等法。为度众生于劫海，普贤胜行皆修习，演一切法如大云，其音广大靡不闻。国土云何得成立？诸佛云何而出现？及以一切众生海，愿随其义如实说。此中无量大众海，悉在尊前恭敬住，为转清净妙法轮，一切诸佛皆随喜。大方广佛华严经世界成就品第4。尔时，普贤菩萨摩诃萨以佛神力，遍观察一切世界海、一切众生海、一切诸佛海、一切法界海、一切众生业海、一切众生根欲海、一切诸佛法轮海、一切三世海、一切如来愿力海、一切如来神变海。如是观察已，普告一切道场众海诸菩萨言：佛子，诸佛世尊知一切世界海成坏清净智，不可思议；知一切众生业海智，不可思议；知一切法界安立海智，不可思议；说一切无边佛海智，不可思议；入一切欲解根海智，不可思议；一念普知一切三世智，不可思议；显示一切如来无量愿海智，不可思议；示现一切佛神变海智，不可思议；转法轮智，不可思议；建立演说海，不可思议；清净佛身，不可思议；无边色相海普照明，不可思议；相及随好皆清净，不可思议；无边色相光明轮海具足清净，不可思议；种种色相光明云海，不可思议；殊胜宝焰海，不可思议；成就言音海，不可思议；示现三种自在海，调伏成熟一切众生，不可思议；勇猛调伏诸众生海，无空过者，不可思议；安住佛地，不可思议；入如来境界，不可思议；威力护持，不可思议；观察一切佛智所行，不可思议；诸力圆满，无能摧伏，不可思议；无畏功德，无能过者，不可思议；住无差别三昧，不可思议；神通变化，不可思议；清净自在智，不可思议；一切佛法，无能毁坏，不可思议。如是等一切法，我当承佛神力，及一切如来威神力故，具足宣说。为令众生入佛智慧海故，为令一切菩萨于佛功德海中得安住故，为令一切世界海一切佛自在所庄严故，为令一切劫海中如来种性恒不断故，为令于一切世界海中显示诸法真实性故，为令随一切众生无量解海而演说故，为令随一切众生诸根海方便令生诸佛法故，为令随一切众生乐欲海摧破一切障碍山故，为令随一切众生心行海令净修治出要道故，为令一切菩萨安住普贤愿海中故。是时，普贤菩萨复欲令无量道场众海生欢喜故，令于一切法增长爱乐故，令生广大真实信解海故，令净治普门法界藏身故，令安立普贤愿海故，令净治入三世平等智眼故，令增长普照一切世间藏大慧海故，令生陀罗尼力持一切法轮故，令于一切道场中尽佛境界悉开示故，令开阐一切如来法门故，令增长法界广大甚深一切智性故，即说颂言：智慧甚深功德海，普现十方无量国，随诸众生所应见，光明遍照转法轮。十方刹海叵思议，佛无量劫皆严净，为化众生使成熟，出兴一切诸国土。佛境甚深难可思，普示众生令得入，其心乐小著诸有，不能通达佛所悟。若有净信坚固心，常得亲近善知识，一切诸佛与其力，此乃能入如来智。离诸谄诳心清净，常乐慈悲性欢喜，志欲广大深信人，彼闻此法生欣悦。安住普贤诸愿地，修行菩萨清净道，观察法界如虚空，此乃能知佛行处。此诸菩萨获善利，见佛一切神通力，修余道者莫能知，普贤行人方得悟。众生广大无有边，如来一切皆护念，转正法轮靡不至，毗卢遮那境界力。一切刹土入我身，所住诸佛亦复然，汝应观我诸毛孔，我今示汝佛境界。普贤行愿无边际，我已修行得具足，普眼境界广大身，是佛所行应谛听。尔时，普贤菩萨摩诃萨告诸大众言：诸佛子，世界海有10种事，过去、现在、未来诸佛已说、现说、当说。何者为10？所谓世界海起具因缘，世界海所依住，世界海形状，世界海体性，世界海庄严，世界海清净，世界海佛出兴，世界海劫住，世界海劫转变差别，世界海无差别门。诸佛子，略说世界海有此10事。若广说者，与世界海微尘数等，过去、现在、未来诸佛已说、现说、当说。诸佛子，略说以10种因缘故，一切世界海已成、现成、当成。何者为10？所谓如来神力故，法应如是故，一切众生行业故，一切菩萨成一切智所得故，一切众生及诸菩萨同集善根故，一切菩萨严净国土愿力故，一切菩萨成就不退行愿故，一切菩萨清净胜解自在故，一切如来善根所流及一切诸佛成道时自在势力故，普贤菩萨自在愿力故。诸佛子，是为略说10种因缘。若广说者，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：所说无边众刹海，毗卢遮那悉严净，世尊境界不思议，智慧神通力如是。菩萨修行诸愿海，普随众生心所欲，众生心行广无边，菩萨国土遍十方。菩萨趣于一切智，勤修种种自在力，无量愿海普出生，广大刹土皆成就。修诸行海无有边，入佛境界亦无量，为净十方诸国土，一一土经无量劫。众生烦恼所扰浊，分别欲乐非一相，随心造业不思议，一切刹海斯成立。佛子刹海庄严藏，离垢光明宝所成，斯由广大信解心，十方所住咸如是。菩萨能修普贤行，游行法界微尘道，尘中悉现无量刹，清净广大如虚空。等虚空界现神通，悉诣道场诸佛所，莲华座上示众相，一一身包一切刹。一念普现于三世，一切刹海皆成立，佛以方便悉入中，此是毗卢所严净。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，一一世界海有世界海微尘数所依住。所谓或依一切庄严住，或依虚空住，或依一切宝光明住，或依一切佛光明住，或依一切宝色光明住，或依一切佛音声住，或依如幻业生大力阿修罗形金刚手住，或依一切世主身住，或依一切菩萨身住，或依普贤菩萨愿所生一切差别庄严海住。诸佛子，世界海有如是等世界海微尘数所依住。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：遍满十方虚空界，所有一切诸国土，如来神力之所加，处处现前皆可见。或有种种诸国土，无非离垢宝所成，清净摩尼最殊妙，炽然普现光明海。或有清净光明刹，依止虚空界而住，或在摩尼宝海中，复有安住光明藏。如来处此众会海，演说法轮皆巧妙，诸佛境界广无边，众生见者心欢喜。有以摩尼作严饰，状如华灯广分布，香焰光云色炽然，覆以妙宝光明网。或有刹土无边际，安住莲华深大海，广博清净与世殊，诸佛妙善庄严故。或有刹海随轮转，以佛威神得安住，诸菩萨众遍在中，常见无央广大宝。或有住于金刚手，或复有住天主身，毗卢遮那无上尊，常于此处转法轮。或依宝树平均住，香焰云中亦复然。或有依诸大水中，有住坚固金刚海。或有依止金刚幢，或有住于华海中，广大神通无不周，毗卢遮那此能现。或修或短无量种，其相旋环亦非一，妙庄严藏与世殊，清净修治乃能见。如是种种各差别，一切皆依愿海住。或有国土常在空，诸佛如云悉充遍。或有在空悬覆住，或时而有或无有。或有国土极清净，住于菩萨宝冠中。十方诸佛大神通，一切皆于此中见，诸佛音声咸遍满，斯由业力之所化。或有国土周法界，清净离垢从心起，如影如幻广无边，如因陀网各差别。或现种种庄严藏，依止虚空而建立，诸业境界不思议，佛力显示皆令见。一一国土微尘内，念念示现诸佛刹，数皆无量等众生，普贤所作恒如是。为欲成熟众生故，是中修行经劫海，广大神变靡不兴，法界之中悉周遍。法界国土一一尘，诸大刹海住其中，佛云平等悉弥覆，于一切处咸充满。如一尘中自在用，一切尘内亦复然，诸佛菩萨大神通，毗卢遮那悉能现。一切广大诸刹土，如影如幻亦如焰，十方不见所从生，亦复无来无去处。灭坏生成互循复，于虚空中无暂已，莫不皆由清净愿，广大业力之所持。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，世界海有种种差别形相。所谓或圆或方，或非圆方，无量差别，或如水漩形，或如山焰形，或如树形，或如华形，或如宫殿形，或如众生形，或如佛形。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方，而说颂言：诸国土海种种别，种种庄严种种住，殊形共美遍十方，汝等咸应共观察。其状或圆或有方，或复三维及八隅，摩尼轮状莲华等，一切皆由业令异。或有清净焰庄严，真金间错多殊好，门闼竞开无壅滞，斯由业广意无杂。刹海无边差别藏，譬如云布在虚空，宝轮布地妙庄严，诸佛光明照耀中。一切国土心分别，种种光明而照现，佛于如是刹海中，各各示现神通力。或有杂染或清净，受苦受乐各差别，斯由业海不思议，诸流转法恒如是。一毛孔内难思刹，等微尘数种种住，一一皆有遍照尊，在众会中宣妙法。于一尘中大小刹，种种差别如尘数，平坦高下各不同，佛悉往诣转法轮。一切尘中所现刹，皆是本愿神通力，随其心乐种种殊，于虚空中悉能作。一切国土所有尘，一一尘中佛皆入，普为众生起神变，毗卢遮那法如是。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有种种体。所谓或以一切宝庄严为体，或以一宝种种庄严为体，或以一切宝光明为体，或以种种色光明为体，或以一切庄严光明为体，或以不可坏金刚为体，或以佛力持为体，或以妙宝相为体，或以佛变化为体，或以日摩尼轮为体，或以极微细宝为体，或以一切宝焰为体，或以种种香为体，或以一切宝华冠为体，或以一切宝影像为体，或以一切庄严所示现为体，或以一念心普示现境界为体，或以菩萨形宝为体，或以宝华为体，或以佛言音为体。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：或有诸刹海，妙宝所合成，坚固不可坏，安住宝莲华。或是净光明，出生不可知，一切光庄严，依止虚空住。或净光为体，复依光明住，光云作严饰，菩萨共游处。或有诸刹海，从于愿力生，犹如影像住，取说不可得。或以摩尼成，普放日藏光，珠轮以严地，菩萨悉充满。有刹宝焰成，焰云覆其上，众宝光殊妙，皆由业所得。或从妙相生，众相庄严地，如冠共持戴，斯由佛化起。或从心海生，随心所解住，如幻无处所，一切是分别。或以佛光明，摩尼光为体，诸佛于中现，各起神通力。或普贤菩萨，化现诸刹海，愿力所庄严，一切皆殊妙。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有种种庄严。所谓或以一切庄严具中出上妙云庄严，或以说一切菩萨功德庄严，或以说一切众生业报庄严，或以示现一切菩萨愿海庄严，或以表示一切三世佛影像庄严，或以一念顷示现无边劫神通境界庄严，或以出现一切佛身庄严，或以出现一切宝香云庄严，或以示现一切道场中诸珍妙物光明照耀庄严，或以示现一切普贤行愿庄严。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：广大刹海无有边，皆由清净业所成，种种庄严种种住，一切十方皆遍满。无边色相宝焰云，广大庄严非一种，十方刹海常出现，普演妙音而说法。菩萨无边功德海，种种大愿所庄严，此土俱时出妙音，普震十方诸刹网。众生业海广无量，随其感报各不同，于一切处庄严中，皆由诸佛能演说。三世所有诸如来，神通普现诸刹海，一一事中一切佛，如是严净汝应观。过去未来现在劫，十方一切诸国土，于彼所有大庄严，一一皆于刹中见。一切事中无量佛，数等众生遍世间，为令调伏起神通，以此庄严国土海。一切庄严吐妙云，种种华云香焰云，摩尼宝云常出现，刹海以此为严饰。十方所有成道处，种种庄严皆具足，流光布若彩云，于此刹海咸令见。普贤愿行诸佛子，等众生劫勤修习，无边国土悉庄严，一切处中皆显现。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有世界海微尘数清净方便海。所谓诸菩萨亲近一切善知识同善根故，增长广大功德云遍法界故，净修广大诸胜解故，观察一切菩萨境界而安住故，修治一切诸波罗蜜悉圆满故，观察一切菩萨诸地而入住故，出生一切净愿海故，修习一切出要行故，入于一切庄严海故，成就清净方便力故。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：一切刹海诸庄严，无数方便愿力生，一切刹海常光耀，无量清净业力起。久远亲近善知识，同修善业皆清净，慈悲广大遍众生，以此庄严诸刹海。一切法门三昧等，禅定解脱方便地，于诸佛所悉净治，以此出生诸刹海。发生无量决定解，能解如来等无异，愿海方便已修治，故能严净无边刹。为利众生修胜行，福德广大常增长，譬如云布等虚空，一切刹海皆成就。诸度无量等刹尘，悉已修行令具足，愿波罗蜜无有尽，清净刹海从此生。净修无等一切法，生起无边出要行，种种方便化群生，如是庄严国土海。修习庄严方便地，入佛功德法门海，普使众生竭苦源，广大净刹皆成就。力海广大无与等，普使众生种善根，供养一切诸如来，国土无边悉清净。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知一一世界海，有世界海微尘数佛出现差别。所谓或现小身，或现大身，或现短寿，或现长寿，或唯严净一佛国土，或有严净无量佛土，或唯显示一乘法轮，或有显示不可思议诸乘法轮，或现调伏少分众生，或示调伏无边众生。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：诸佛种种方便门，出兴一切诸刹海，皆随众生心所乐，此是如来善权力。诸佛法身不思议，无色无形无影像，能为众生现众相，随其心乐悉令见。或为众生现短寿，或现住寿无量劫，法身十方普现前，随宜出现于世间。或有严净不思议，十方所有诸刹海，或唯严净一国土，于一示现悉无余。或随众生心所乐，示现难思种种乘，或有唯宣一乘法，一中方便现无量。或有自然成正觉，令少众生住于道，或有能于一念中，开悟群迷无有数。或于毛孔出化云，示现无量无边佛，一切世间皆现，种种方便度群生。或有言音普周遍，随其心乐而说法，不可思议大劫中，调伏无量众生海。或有无量庄严国，众众会清净俨然坐，佛如云布在其中，十方刹海靡不充。诸佛方便不思议，随众生心悉现前，普住种种庄严刹，一切国土皆周遍。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有世界海微尘数劫住。所谓或有阿僧祇劫住，或有无量劫住，或有无边劫住，或有无等劫住，或有不可数劫住，或有不可称劫住，或有不可思劫住，或有不可量劫住，或有不可说劫住。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方，而说颂言：世界海中种种劫，广大方便所庄严，十方国土咸观见，数量差别悉明了。我见十方世界海，劫数无量等众生，或长或短或无边，以佛音声今演说。我见十方诸刹海，或住国土微尘劫，或有一劫或无数，以愿种种各不同。或有纯净或纯染，或复染净二俱杂，愿海安立种种殊，住于众生心想中。往昔修行刹尘劫，获大清净世界海，诸佛境界具庄严，永住无边广大劫。有名种种宝光明，或名等音焰眼藏，离尘光明及贤劫，此清净劫摄一切。有清净劫一佛兴，或一劫中无量现，无尽方便大愿力，入于一切种种劫。或无量劫入一劫，或复一劫入多劫，一切劫海种种门，十方国土皆明现。或一切劫庄严事，于一劫中皆现，或一劫内所庄严，普入一切无边劫。始从一念终成劫，悉依众生心想生，一切刹海劫无边，以一方便皆清净。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有世界海微尘数劫转变差别。所谓法如是故，世界海无量成坏劫转变；染污众生住故，世界海成染污劫转变；修广大福众生住故，世界海成染净劫转变；信解菩萨住故，世界海成染净劫转变；无量众生发菩提心故，世界海纯清净劫转变；诸菩萨各各游诸世界故，世界海无边庄严劫转变；十方一切世界海诸菩萨云集故，世界海无量大庄严劫转变；诸佛世尊入涅槃故，世界海庄严灭劫转变；诸佛出现于世故，一切世界海广博严净劫转变；如来神通变化故，世界海普清净劫转变。如是等，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方，而说颂言：一切诸国土，皆随业力生。汝等应观察，转变相如是。染污诸众生，业惑缠可怖，彼心令刹海，一切成染污。若有清净心，修诸福德行，彼心令刹海，杂染及清净。信解诸菩萨，于彼劫中生，随其心所有，杂染清净见。无量诸众生，悉发菩提心，彼心令刹海，住劫恒清净。无量亿菩萨，往诣于十方，庄严无有殊，劫中差别见。一一微尘内，佛刹如尘数，菩萨共云集，国土皆清净。世尊入涅槃，彼土庄严灭，众生无法器，世界成杂染。若有佛兴世，一切悉珍好，随其心清净，庄严皆具足。诸佛神通力，示现不思议，是时诸刹海，一切普清净。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，应知世界海有世界海微尘数无差别。所谓：一一世界海中，有世界海微尘数世界无差别；一一世界海中，诸佛出现所有威力无差别；一一世界海中，一切道场遍十方法界无差别；一一世界海中，一切如来道场众会无差别；一一世界海中，一切佛光明遍法界无差别；一一世界海中，一切佛变化名号无差别；一一世界海中，一切佛音声普遍世界海无边劫住无差别；一一世界海中，法轮方便无差别；一一世界海中，一切世界海普入一尘无差别；一一世界海中，一一微尘，一切三世诸佛世尊广大境界皆于中现无差别。诸佛子，世界海无差别，略说如是。若广说者，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛威力，观察十方而说颂言：一微尘中多刹海，处所各别悉严净，如是无量入一中，一一区分无杂越。一一尘内难思佛，随众生心普现前，一切刹海靡不周，如是方便无差别。一一尘中诸树王，种种庄严悉垂布，十方国土皆同现，如是一切无差别。一一尘内微尘众，悉共围绕人中主，出过一切遍世间，亦不迫隘相杂乱。一一尘中无量光，普遍十方诸国土，悉现诸佛菩提行，一切刹海无差别。一一尘中无量身，变化如云普周遍，以佛神通导群品，十方国土亦无别。一一尘中说众法，其法清净如轮转，种种方便自在门，一切皆演无差别。一尘普演诸佛音，充满法器诸众生，遍住刹海无央劫，如是音声亦无异。刹海无量妙庄严，于一尘中无不入，如是诸佛神通力，一切皆由业性起。一一尘中三世佛，随其所乐悉令见，体性无来亦无去，以愿力故遍世间。大方广佛华严经卷第7。大方广佛华严经卷第8。于阗国三藏实叉难陀奉制译。华藏世界品第5之1。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此华藏庄严世界海，是毗卢遮那如来往昔于世界海微尘数劫修菩萨行时，一一劫中亲近世界海微尘数佛，一一佛所净修世界海微尘数大愿之所严净。诸佛子，此华藏庄严世界海，有须弥山微尘数风轮所持。其最下风轮，名平等住，能持其上一切宝焰炽然庄严。次上风轮，名出生种种宝庄严，能持其上净光照耀摩尼王幢。次上风轮，名宝威德，能持其上一切宝铃。次上风轮，名平等焰，能持其上日光明相摩尼王轮。次上风轮，名种种普庄严，能持其上光明轮华。次上风轮，名普清净，能持其上一切华焰师子座。次上风轮，名声遍十方，能持其上一切珠王幢。次上风轮，名一切宝光明，能持其上一切摩尼王树华。次上风轮，名速疾普持，能持其上一切香摩尼须弥云。次上风轮，名种种宫殿游行，能持其上一切宝色香台云。诸佛子，彼须弥山微尘数风轮，最在上者，名殊胜威光藏，能持普光摩尼庄严香水海。此香水海有大莲华，名种种光明香幢。华藏庄严世界海，住在其中。四方均平，清净坚固，金刚轮山，周匝围绕，地海众树，各有区别。是时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方，而说颂言：世尊往昔于诸有，微尘佛所修净业，故获种种宝光明，华藏庄严世界海。广大悲云遍一切，舍身无量等刹尘，以昔劫海修行力，今此世界无诸垢。放大光明遍住空，风力所持无动摇，佛藏摩尼普严饰，如来愿力令清净。普散摩尼妙藏华，以昔愿力空中住，种种坚固庄严海，光云垂布满十方。诸摩尼中菩萨云，普诣十方光炽然，光焰成轮妙华饰，法界周流靡不遍。一切宝中放净光，其光普照众生海，十方国土皆周遍，咸令出苦向菩提。宝中佛数等众生，从其毛孔出化形，梵主帝释轮王等，一切众生及诸佛。化现光明等法界，光中演说诸佛名，种种方便示调伏，普应群心无不尽。华藏世界所有尘，一一尘中见法界，宝光现佛如云集，此是如来刹自在。广大愿云周法界，于一切劫化群生，普贤智地行悉成，所有庄严从此出。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此华藏庄严世界海大轮围山，住日珠王莲华之上，旃檀摩尼以为其身，威德宝王以为其，妙香摩尼而作其轮，焰藏金刚所共成立，一切香水流注其间，众宝为林，妙华开敷，香草布地，明珠间饰，种种香华处处盈满，摩尼为网，周匝垂覆，如是等，有世界海微尘数众妙庄严。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方，而说颂言：世界大海无有边，宝轮清净种种色，所有庄严尽奇妙，此由如来神力起。摩尼宝轮妙香轮，及以真珠灯焰轮，种种妙宝为严饰，清净轮围所安住。坚固摩尼以为藏，阎浮檀金作严饰，舒光发焰遍十方，内外映彻皆清净。金刚摩尼所集成，复雨摩尼诸妙宝，其宝精奇非一种，放净光明普严丽。香水分流无量色，散诸华宝及旃檀，众莲竞发如衣布，珍草罗生悉芬馥。无量宝树普庄严，开华发色炽然，种种名衣在其内，光云四照常圆满。无量无边大菩萨，执盖焚香充法界，悉发一切妙音声，普转如来正法轮。诸摩尼树宝末成，一一宝末现光明，毗卢遮那清净身，悉入其中普令见。诸庄严中现佛身，无边色相无央数，悉往十方无不遍，所化众生亦无限。一切庄严出妙音，演说如来本愿轮，十方所有净刹海，佛自在力咸令遍。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此世界海大轮围山内所有大地，一切皆以金刚所成，坚固庄严，不可沮坏，清净平坦，无有高下，摩尼为轮，众宝为藏，一切众生，种种形状，诸摩尼宝，以为间错，散众宝末，布以莲华，香藏摩尼，分置其间，诸庄严具，充遍如云，三世一切诸佛国土所有庄严，而为校饰。摩尼妙宝，以为其网，普现如来所有境界，如天帝网，于中布列。诸佛子，此世界海地，有如是等世界海微尘数庄严。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方，而说颂言：其地平坦极清净，安住坚固无能坏，摩尼处处以为严，众宝于中相间错。金刚为地甚可悦，宝轮宝网具庄严，莲华布上皆圆满，妙衣弥覆悉周遍。菩萨天冠宝璎珞，悉布其地为严好，旃旃檀摩尼普散中，咸舒离垢妙光明。宝华发焰出妙光，光焰如云照一切，散此妙华及众宝，普覆于地为严饰。密云兴布满十方，广大光明无有尽，普至十方一切土，演说如来甘露法。一切佛愿摩尼内，普现无边广大劫，最胜智者昔所行，于此宝中无不见。其地所有摩尼宝，一切佛刹咸来入，彼诸佛刹一一尘，一切国土亦入中。妙宝庄严华藏界，菩萨游行遍十方，演说大士诸弘愿，此是道场自在力。摩尼妙宝庄严地，放净光明备众饰，充满法界等虚空，佛力自然如是现。诸有修治普贤愿，入佛境界大智人，能知于此刹海中，如是一切诸神变。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此世界海大地中，有不可说佛刹微尘数香水海，一切妙宝庄严其底，妙香摩尼庄严其岸，毗卢遮那摩尼宝王以为其网，香水映彻，具众宝色，充满其中，种种宝华，旋布其上，旃檀细末，澄其下，演佛言音，放宝光明，无边菩萨，持种种盖，现神通力。一切世界所有庄严，悉于中现。十宝阶陛，行列分布，十宝栏楯，周匝围绕，四天下微尘数一切宝庄严芬陀利华，敷荣水中，不可说百千亿那由他数十宝尸罗幢，恒河沙数一切宝衣铃网幢，恒河沙数无边色相宝华楼阁，百千亿那由他数十宝莲华城，四天下微尘数众宝树林，宝焰摩尼以为其网，恒河沙数旃檀香，诸佛言音光焰摩尼，不可说百千亿那由他数众宝垣墙，悉共围绕，周遍严饰。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方而说颂言：此世界中大地上，有香水海摩尼严，清净妙宝布其底，安住金刚不可坏。香藏摩尼积成岸，日焰珠轮布若云，莲华妙宝为璎珞，处处庄严净无垢。香水澄渟具众色，宝华旋布放光明，普震音声闻远近，以佛威神演妙法。阶陛庄严具众宝，复以摩尼为间饰，周回栏楯悉宝成，莲华珠网如云布。摩尼宝树列成行，华敷荣光赫奕，种种乐音恒竞奏，佛神通力令如是。种种妙宝芬陀利，敷布庄严香水海，香焰光明无暂停，广大圆满皆充遍。明珠宝幢恒炽盛，妙衣垂布为严饰，摩尼铃网演法音，令其闻者趣佛智。妙宝莲华作城郭，众彩摩尼所严莹，真珠云影布四隅，如是庄严香水海。垣墙缭绕皆周匝，楼阁相望布其上，无量光明恒炽然，种种庄严清净海。毗卢遮那于往昔，种种刹海皆严净，如是广大无有边，悉是如来自在力。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，一一香水海，各有四天下微尘数香水河，右旋围绕，一切皆以金刚为岸，净光摩尼以为严饰，常现诸佛宝色光云，及诸众生所有言音。其河所有漩澓之处，一切诸佛所修因行，种种形相皆从中出。摩尼为网，众宝铃铎，诸世界海所有庄严，悉于中现。摩尼宝云以覆其上，其云普现华藏世界毗卢遮那十方化佛，及一切佛神通之事；复出妙音，称扬三世佛菩萨名。其香水中，常出一切宝焰光云，相续不绝。若广说者，一一河各有世界海微尘数庄严。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方而说颂言：清净香流满大河，金刚妙宝为其岸，宝末为轮布其地，种种严饰皆珍好。宝阶行列妙庄严，栏楯周回悉殊丽，真珠为藏众华饰，种种缨鬘共垂下。香水宝光清净色，恒吐摩尼竞疾流，众华随浪皆摇动，悉奏乐音宣妙法。细末栴檀作泥，一切妙宝同洄澓，香藏氛氲布在中，发焰流芬普周遍。河中出生诸妙宝，悉放光明色炽然，其光布影成台座，华盖珠璎皆具足。摩尼王中现佛身，光明普照十方刹，以此为轮严饰地，香水映彻常盈满。摩尼为网金为铎，遍覆香河演佛音，克宣一切菩提道，及以普贤之妙行。宝岸摩尼极清净，恒出如来本愿音，一切诸佛曩所行，其音普演皆令见。其河所有漩流处，菩萨如云常踊出，悉往广大刹土中，乃至法界咸充满。清净珠王布若云，一切香河悉弥覆，其珠等佛眉间相，炳然显现诸佛影。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此诸香水河，两间之地，悉以妙宝种种庄严，一一各有四天下微尘数众宝庄严，芬陀利华周匝遍满，各有四天下微尘数众宝树林次第行列，一一树中恒出一切诸庄严云，摩尼宝王照耀其间，种种华香处处盈满。其树复出微妙音声，说诸如来一切劫中所修大愿，复散种种摩尼宝王，充遍其地。所谓：莲华轮摩尼宝王、香焰光云摩尼宝王、种种严饰摩尼宝王、现不可思议庄严色摩尼宝王、日光明衣藏摩尼宝王、周遍十方普垂布光网云摩尼宝王、现一切诸佛神变摩尼宝王、现一切众生业报海摩尼宝王，如是等有世界海微尘数。其香水河两间之地，一切悉具如是庄严。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方，而说颂言：其地平坦极清净，真金摩尼共严饰，诸树行列荫其中，耸干垂条华若云。枝条妙宝所庄严，华焰成轮光四照，摩尼为果如云布，普使十方常现。摩尼布地皆充满，众华宝末共庄严，复以摩尼作宫殿，悉现众生诸影像。诸佛影像摩尼王，普散其地靡不周，如是赫奕遍十方，一一尘中咸见佛。妙宝庄严善分布，真珠灯网相间错，处处悉有摩尼轮，一一皆现佛神通。众宝庄严放大光，光中普现诸化佛，一一周行靡不遍，悉以十力广开演。摩尼妙宝芬陀利，一切水中咸遍满，其华种种各不同，悉现光明无尽歇。三世所有诸庄严，摩尼果中皆显现，体性无生不可取，此是如来自在力。此地一切庄严中，悉现如来广大身，彼亦不来亦不去，佛昔愿力皆令见。此地一一微尘中，一切佛子修行道，各见所记当来刹，随其意乐悉清净。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，诸佛世尊世界海，庄严不可思议。何以故？诸佛子，此华藏庄严世界海一切境界，一一皆以世界海微尘数清净功德之所庄严。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方，而说颂言：此刹海中一切处，悉以众宝为严饰，发焰腾空布若云，光明洞彻常弥覆。摩尼吐云无有尽，十方佛影于中现，神通变化靡暂停，一切菩萨咸来集。一切摩尼演佛音，其音美妙不思议，毗卢遮那昔所行，于此宝内恒闻见。清净光明遍照尊，庄严具中皆现影，变化分身众围绕，一切刹海咸周遍。所有化佛皆如幻，求其来处不可得，以佛境界威神力，一切刹中如是现。如来自在神通事，悉遍十方诸国土，以此刹海净庄严，一切皆于宝中见。十方所有诸变化，一切皆如镜中像，但由如来昔所行，神通愿力而出生。若有能修普贤行，入于菩萨胜智海，能于一切微尘中，普现其身净众刹。不可思议亿大劫，亲近一切诸如来，如其一切之所行，一刹那中悉能现。诸佛国土如虚空，无等无生无有相，为利众生普严净，本愿力故住其中。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此中有何等世界住？我今当说。诸佛子，此不可说佛刹微尘数香水海中，有不可说佛刹微尘数世界种安住。一一世界种，复有不可说佛刹微尘数世界。诸佛子，彼诸世界种，于世界海中，各各依住，各各形状，各各体性，各各方所，各各趣入，各各庄严，各各分齐，各各行列，各各无差别，各各力加持。诸佛子，此世界种，或有依大莲华海住，或有依无边色宝华海住，或有依一切真珠藏宝璎珞海住，或有依香水海住，或有依一切华海住，或有依摩尼宝网海住，或有依漩流光海住，或有依菩萨宝庄严冠海住，或有依种种众生身海住，或有依一切佛音声摩尼王海住。如是等，若广说者，有世界海微尘数。诸佛子，彼一切世界种，或有作须弥山形，或作江河形，或作回转形，或作漩流形，或作轮辋形，或作坛墠形，或作树林形，或作楼阁形，或作山幢形，或作普方形，或作胎藏形，或作莲华形，或作佉勒迦形，或作众生身形，或作云形，或作诸佛相好形，或作圆满光明形，或作种种珠网形，或作一切门闼形，或作诸庄严具形。如是等，若广说者，有世界海微尘数。诸佛子，彼一切世界种，或有以十方摩尼云为体，或有以众色焰为体，或有以诸光明为体，或有以宝香焰为体，或有以一切宝庄严多罗华为体，或有以菩萨影像为体，或有以诸佛光明为体，或有以佛色相为体，或有以一宝光为体，或有以众宝光为体，或有以一切众生福德海音声为体，或有以一切众生诸业海音声为体，或有以一切佛境界清净音声为体，或有以一切菩萨大愿海音声为体，或有以一切佛方便音声为体，或有以一切刹庄严具成坏音声为体，或有以无边佛音声为体，或有以一切佛变化音声为体，或有以一切众生善音声为体，或有以一切佛功德海清净音声为体。如是等，若广说者，有世界海微尘数。尔时，普贤菩萨欲重宣其义，承佛神力，观察十方而说颂言：刹种坚固妙庄严，广大清净光明藏，依止莲华宝海住，或有住于香海等。须弥城树坛墠形，一切刹种遍十方，种种庄严形相别，各各布列而安住。或有体是净光明，或是华藏及宝云，或有刹种焰所成，安住摩尼不坏藏。灯云焰彩光明等，种种无边清净色，或有言音以为体，是佛所演不思议。或是愿力所出音，神变音声为体性，一切众生大福业，佛功德音亦如是。刹种一一差别门，不可思议无有尽，如是十方皆遍满，广大庄严现神力。十方所有广大刹，悉来入此世界种，虽见十方普入中，而实无来无所入。以一刹种入一切，一切入一亦无余，体相如本无差别，无等无量悉周遍。一切国土微尘中，普见如来在其所，愿海言音若雷震，一切众生悉调伏。佛身周遍一切刹，无数菩萨亦充满，如来自在无等伦，普化一切诸含识。尔时，普贤菩萨复告大众言：诸佛子，此不可说佛刹微尘数香水海，在华藏庄严世界海中，如天帝网，分布而住。诸佛子，此最中央香水海，名无边妙华光，以现一切菩萨形摩尼王幢为底，出大莲华，名一切香摩尼王庄严，有世界种而住其上，名普照十方炽然宝光明，以一切庄严具为体，有不可说佛刹微尘数世界于中布列。其最下方有世界，名最胜光遍照，以一切金刚庄严光耀轮为际，依众宝摩尼华而住，其状犹如摩尼宝形，一切宝华庄严云弥覆其上，佛刹微尘数世界周匝围绕，种种安住，种种庄严，佛号净眼离垢灯。此上过佛刹微尘数世界，有世界名种种香莲华妙庄严，以一切庄严具为际，依宝莲华网而住，其状犹如师子之座，一切宝色珠帐云弥覆其上，二佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号师子光胜照。此上过佛刹微尘数世界，有世界名一切宝庄严普照光，以香风轮为际，依种种宝华璎珞住，其形八隅，妙光摩尼日轮云而覆其上，三佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号净光智胜幢。此上过佛刹微尘数世界，有世界名种种光明华庄严，以一切宝王为际，依众色金刚尸罗幢海住，其状犹如摩尼莲华，以金刚摩尼宝光云而覆其上，四佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净，佛号金刚光明无量精进力善出现。此上过佛刹微尘数世界，有世界名普放妙华光，以一切宝铃庄严网为际，依一切树林庄严宝轮网海住，其形普方而多有隅角，梵音摩尼王云以覆其上，五佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号香光喜力海。此上过佛刹微尘数世界，有世界名净妙光明，以宝王庄严幢为际，依金刚宫殿海住，其形四方，摩尼轮髻帐云而覆其上，六佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号普光自在幢。此上过佛刹微尘数世界，有世界名众华焰庄严，以种种华庄严为际，依一切宝色焰海住，其状犹如楼阁之形，一切宝色衣真珠栏楯云而覆其上，七佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净，佛号欢喜海功德名称自在光。此上过佛刹微尘数世界，有世界名出生威力地，以出一切声摩尼王庄严为际，依种种宝色莲华座虚空海住，其状犹如因陀罗网，以无边色华网云而覆其上，八佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号广大名称智海幢。此上过佛刹微尘数世界，有世界名出妙音声，以心王摩尼庄严轮为际，依恒出一切妙音声庄严云摩尼王海住，其状犹如梵天身形，无量宝庄严师子座云而覆其上，九佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号清净月光明相无能摧伏。此上过佛刹微尘数世界，有世界名金刚幢，以无边庄严真珠藏宝璎珞为际，依一切庄严宝师子座摩尼海住，其状周圆，10须弥山微尘数一切香摩尼华须弥云弥覆其上，10佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净，佛号一切法海最胜王。此上过佛刹微尘数世界，有世界名恒出现帝青宝光明，以极坚牢不可坏金刚庄严为际，依种种殊异华海住，其状犹如半月之形，诸天宝帐云而覆其上，11佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号无量功德法。此上过佛刹微尘数世界，有世界名光明照耀，以普光庄严为际，依华旋香水海住，状如华旋，种种衣云而覆其上，12佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号超释梵。此上过佛刹微尘数世界，至此世界，名娑婆，以金刚庄严为际，依种种色风轮所持莲华网住，状如虚空，以普圆满天宫殿庄严虚空而覆其上，13佛刹微尘数世界周匝围绕，其佛即是毗卢遮那如来世尊。此上过佛刹微尘数世界，有世界名寂静离尘光，以一切宝庄严为际，依种种宝衣海住，其状犹如执金刚形，无边色金刚云而覆其上，14佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号遍法界胜音。此上过佛刹微尘数世界，有世界名众妙光明灯，以一切庄严帐为际，依净华网海住，其状犹如卍字之形，摩尼树香水海云而覆其上。15佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净，佛号不可摧伏力普照幢。此上过佛刹微尘数世界，有世界名清净光遍照，以无尽宝云摩尼王为际，依种种香焰莲华海住，其状犹如龟甲之形，圆光摩尼轮栴檀云而覆其上。16佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号清净日功德眼。此上过佛刹微尘数世界，有世界名宝庄严藏，以一切众生形摩尼王为际，依光明藏摩尼王海住，其形八隅，以一切轮围山宝庄严华树网弥覆其上。17佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号无碍智光明遍照十方。此上过佛刹微尘数世界，有世界名离尘，以一切殊妙相庄严为际，依众妙华狮子座海住，状如珠璎，以一切宝香摩尼王圆光云而覆其上。18佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净，佛号无量方便最胜幢。此上过佛刹微尘数世界，有世界名清净光普照，以出无尽宝云摩尼王为际，依无量色香焰须弥山海住，其状犹如宝华旋布，以无边色光明摩尼王帝青云而覆其上。19佛刹微尘数世界周匝围绕，佛号普照法界虚空光。此上过佛刹微尘数世界，有世界名妙宝焰，以普光明日月宝为际，依一切诸天形摩尼王海住，其状犹如宝庄严具，以一切宝衣幢云及摩尼灯藏网而覆其上。20佛刹微尘数世界周匝围绕，纯一清净。佛号福德相光明。诸佛子，此遍照十方炽然宝光明世界种，有如是等不可说佛刹微尘数广大世界，各各所依住，各各形状，各各体性，各各方面，各各趣入，各各庄严，各各分齐，各各行列，各各无差别，各各力加持，周匝围绕。所谓10佛刹微尘数回转形世界，10佛刹微尘数江河形世界，10佛刹微尘数旋流形世界，10佛刹微尘数轮辋形世界，10佛刹微尘数坛墠形世界，10佛刹微尘数树林形世界，10佛刹微尘数楼观形世界，10佛刹微尘数尸罗幢形世界，10佛刹微尘数普方形世界，10佛刹微尘数胎藏形世界，10佛刹微尘数莲华形世界，10佛刹微尘数佉勒迦形世界，10佛刹微尘数种种众生形世界，10佛刹微尘数佛相形世界，10佛刹微尘数圆光形世界，10佛刹微尘数云形世界，10佛刹微尘数网形世界，10佛刹微尘数门闼形世界，如是等有不可说佛刹微尘数。此一一世界，各有10佛刹微尘数广大世界，周匝围绕。此诸世界，一一复有如上所说微尘数世界，而为眷属。如是所说一切世界，皆在此无边妙华光香水海，及围绕此海香水河中。大方广佛华严经卷第8。